ႁႂ်ႈႁၼ်ၼႆဝႃႈၼႃႇ။ ဝႃႈႁိုဝ်ဝႆႉဢႃႈ၊ တူၺ်းသင်ဢႃႈ၊ တူၺ်းတြႃး တူၺ်းဝေႇတၼႃႇ။ ႁဝ်းဝႃႈ တူၺ်းႁႂ်ႈႁၼ်ၼႆ၊ ယေႃးၵီႇၶဝ် တူၺ်းၸွင်ႇပႃး ႁၼ်ၼႃႇ ဢမ်ႇႁၼ်ၼႃႇ၊ ႁၼ်ပဵၼ်လူႉၼေႃႈ၊ ႁၼ်ၼမ်ၼႆဢေႃႈ ႁိုဝ်လႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ တူၺ်းႁႂ်ႈႁၼ်ၼႆ သင်ဝႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇမေႃတူၺ်းၼႆ ၸွင်ႇတေႁၼ်ၼႃႇ ဢမ်ႇႁၼ်။ ဢဝ်မၢၵ်ႇတႃႁဝ်းတူၺ်းၼႆ ၸွင်ႇတေႁၼ်ၼႃႇ ဢမ်ႇႁၼ်။ ဢဝ်သင်တူၺ်းလႃႇ၊ ဢဝ်ၺၢၼ်ႇတူၺ်းၼေႃႈ။ တူၺ်းမႃးလၢႆဝၼ်းၼေႃႈ၊ 7 ဝၼ်းၼေႃႈ၊ သမ်ႉတေလႆႈမိူဝ်းၼေႃႈ။ တူၺ်းႁႂ်ႈႁၼ်ၼႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁၼ်ၼမိၵ်ႈ လၢႆဢၼ်။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁၼ်ၼမိၵ်ႈၼႆႉ မီးလၢႆဢၼ်ၼႃႇ။ သီႇဢၼ်ၼႆႉ ထဝ်ႈႁေ ပဵၼ်ႁေ တၢႆႁေ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁၢင်ႈထႅင်ႈ ၸဝ်ႈယႃႇႁၢၼ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ဢိူဝ်ႈ ၼႆႉၵေႃႈ ႁၼ်ၼမိၵ်ႈ သီႇဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ႁၼ်ဢၼ်တႄႉမၼ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉႁဝ်းဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁၼ်ဢၼ်လႂ်။ ႁႃႉ ၶုၼ်ၽီၶဝ် ၽၼ်သၢင်းမႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇႁၼ်လႃႇ၊ ၽီၽၼ်သၢင်းသေ ႁဵတ်းပဵၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁၼ်လႃႇ။ သူၶဝ်ႁႃး ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁၼ်တႃႇသေ ၸွင်ႇပႃးမူတ်းတူၺ်းဢႃႈ။ ႁႃႉ ႁဝ်းႁၼ်တႃႇသေဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ ထဝ်ႈႁေ ပဵၼ်ႁေ တၢႆႁေ ၸွင်ႇႁၼ်ဢမ်ႇႁၼ်။ ႁဝ်းမႃးတူၺ်း ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၼႆႉ ႁၼ်ၼႆႉ သမ်ႉၸႂ်ႈဢၼ်တႄႉမၼ်း ပိူၼ်ႈၽၼ်သၢင်းသေ ႁဵတ်းပဵၼ်ၵူၺ်းၼႆႉ၊ ဢဝ်ဢၼ်ၼႆႉ ႁဵတ်းပဵၼ်သင်ႇဝေႇၵသေ ၵႂႃႇတီႈလႂ်။ တေႃးထႃႉ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် မႃးတေႃးထႃႉလၢႆဝၼ်းယဝ်ႉဢႃႈ။ ႁႃႉ ၶႂ်ႈမိူဝ်းၼႃႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဢႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၼႆႉ ႁၼ်ဢၼ်ၼႆႉသေ ႁၼ်ၼမိၵ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉသေ ဢွၵ်ႇထိူၼ်ႇၵႂႃႇၼႆႉ ၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆႉ တေႃးထႃႉ။ ႁၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေ ဢွၵ်ႇၵႂႃႇ ၽၢတ်ႇယၢၼ်တီႈၼႂ်း ႁၢင်ႈႁေႃတေႃႇႁိူၼ်း ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈလွင်ႈသေၵႂႃႇ ၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆႉ ၵႂႃႇႁႃႁင်ႈႁႃမၼ်းၸဝ်ႈၵႂႃႇ ၵႂႃႇႁႃတြႃး။ ယေႃးၵီႇၶဝ်မႃးၼႆႉ မႃးႁဵတ်းသင်ၵေႃႈ ႁႃတြႃးၼေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၼႆၵေႃႈ ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵႂႃႇၼႆႉ ၵႂႃႇၵျၢင်ႉၵမ်ၵၢၼ်တြႃးၼႆႉ တုၵ်ႉၶသတ်ႉၸႃႇၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၶၢဝ်းတၢင်းလၢႆပီ ၸွင်ႇလႆႈတြႃး ဢမ်ႇလႆႈတြႃး၊ ၸွင်ႇလႆႈ ဢမ်ႇလႆႈ၊ 6 ပီၼၼ်ႉ ၸွင်ႇလႆႈလႃႇ၊ တုၵ်ႉၶသရိယႃႇၼႆႉ ၸွင်ႇလႆႈ ဢမ်ႇလႆႈ။ ဢမ်ႇလႆႈ၊ ၸွင်ႇပႃးလႆႈ ဢမ်ႇပႃးလႆႈဢႃႈ၊ ၶၢဝ်းတၢင်း 6 ပီၼၼ်ႉ ဢမ်ႇပႆႇလႆႈၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ ႁဵတ်းသင်လႃႇၼႆ တိုၵ်ႉပဵၼ်ၵၢၼ်ဢၼ်ၶႃႈတူဝ်ၶႃႈၸႂ်ဝႆႉ။ ဢိူဝ်ႈ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆ ဢၼ်ၵႂႃႇၵျၢင်ႉၵမ်ၵၢၼ်တြႃး ၶၢဝ်းတၢင်း 6 ပီၼၼ်ႉၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈ ဢမ်ႇလႆႈယဝ်ႉ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆ ဢိူဝ်ႈ မိူဝ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈႁွတ်ႈၵႂႃႇထိုင်တီႈ 6 ပီၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ သီႇယႃႇ ဢိင်ႇၺေႃး မၵ်ႉၵႃႇ ပေႃးထႃႇယ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ တွၼ်ႈသွၼ်တွၼ်ႈတႃႇတြႃး ဢဝ်မၢၵ်ႇတႃတြႃးသေတူၺ်းၵေႃႈ ပဵၼ်တွၼ်ႈသွၼ်တွၼ်ႈတႃႇသူၶဝ်ႁႃး။ ပေႃးဝႃႈဢဝ်မၢၵ်ႇတႃၼႂ်းလေႃးၵသေလႄႈတူၺ်းၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈမၼ်းပဵၼ်တွၼ်ႈသွၼ်တွၼ်ႈတႃႇသူၶဝ်ႁႃးၼႆ။ ပေႃးထိယႃႇ၊ ပေႃးထိယႃႇ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင်ၼႆ ပွင်ႇဝႃႈ ၺၢၼ်ႇဢၼ်လၢၵ်ႇလၢႆး ဢၼ်ၵျႃႉ ဢၼ်ၶိုၵ်ႉၵျႃႉ လိူဝ်သေ ဢၼ်လႆႈၵျၢင်ႉလႆႈၵမ်မႃး ၶၢဝ်းတၢင်း 6 ပီၼႆႉ ဢိင်ႇၺေႃး မၵ်ႉၵႃႇ သဵၼ်ႈတၢင်းမၼ်းတေမီးဝႆႉ သီႇယႃႇၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းတေလႆႈမီး ဢိူဝ်ႈ ၶႂ်ႈဝႃႈတႄႉ သဵၼ်ႈတၢင်းၺၢၼ်ႇ ဢၼ်လီမၼ်း ဢၼ်ၶိုၵ်ႉမၼ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်တေပူၼ်ႉလွတ်ႈလွင်ႈတၢင်းၵိူတ်ႇထဝ်ႈပဵၼ်တၢႆၼႆႉ မီးဢိူဝ်ႈၼႆ မၼ်းဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ။ လႆႈတုၵ်ႉၶမႃး ၶၢဝ်းတၢင်း 6 ပီ ၸွင်ႇယွၼ်ႇၸႂ်ႁႃႉ၊ ၸွင်ႇဝၢင်းပႅတ်ႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ယွၼ်ႇၸႂ်ပႅတ်ႈသေ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင်ၼႆ သူၶဝ်ႁႃးၸိူင်ႉၼႆ ၸွင်ႇဢၢပ်ႈတေၺႃးတြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁိုဝ်လႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇသူၶဝ်ႁႃးၼႆ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းတူၺ်းတီႈၼႂ်းလေႃးၵၼႆႉ တူၺ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉမိူဝ်ႈလဵဝ် ၼႂ်းၵၢၼ်သိုဝ်ႉၶိူဝ်းၵေႃႈလီ ၼႂ်းၵၢၼ် လဵပ်ႈ ၵၢၼ်ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇၵေႃႈလီ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်မိူင်းၵေႃႈလီ ၸိူင်ႉႁိုဝ်သမ်ႉဝႃႈၼႆ ပေႃးဝႃႈႁဵတ်းယဝ်ႉ ၵၢၼ်ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၵေႃႈလီ ပေႃးဝႃႈႁဵတ်းယဝ်ႉသေ ႁဝ်းလႆႈသုမ်းလႆႈသင် ၵႂႃႇၺႃးတီႈဢၼ် ႁဝ်းႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းလႆႈတူၵ်းသုမ်းၵႂႃႇၸိူင်ႉၼႆႁိုဝ်ၼႆ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈလႆႈသႄႉလႆႈၼႄးသေလႄႈ ပဵၼ်ၵႂႃႇသေမဵဝ်းမဵဝ်းၸိူင်ႉၼႆႁိုဝ် ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင်ၼႆ ႁဝ်းၼႆႉ ႁႅင်း ယွၼ်ႇၸႂ်ပႅတ်ႈၼႃႇ ပေႃးဝႃႈပွႆႇဝၢင်းပႅတ်ႈ ပွႆႇဝၢင်းပႅတ်ႈၵၢၼ်ဢၼ်ႁဝ်း ယိူင်းဢၢၼ်းႁႂ်ႈႁဝ်းၶႂ်ႈၵႂႃႇၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၵိပ်ႉဢပ်ႉၼႆႉ ယွၼ်ႇၸႂ်ပႅတ်ႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ႁဝ်းဝႃႈၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် မႃးႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆႉ မႃးပၢတ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈ တိုၵ်ႉႁႃၶဝ်ႈပွၵ်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၼႆႉ တူၺ်း ဢၼ်လႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်ဢၼ်လႂ်၊ တူၺ်း ဢၼ်လႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်ဢၼ်လႂ်၊ ပွၵ်ႈတေမႃးတႄႉ ပီတေမႃးတႄႉ ဢမ်ႇမႃးဝႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၼႆ ၸွင်ႇ ႁဝ်းယွၼ်ႇၸႂ်ပႅတ်ႈႁႃႉ၊ ဢမ်ႇယွၼ်ႇၸႂ်ပႅတ်ႈႁႃႉ၊ ႁဝ်းယွၼ်းသုမ်းယဝ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉလႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ တီႈၼၼ်ႈၼႃႇၼႆႉ ဢၼ်ဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇယွၼ်းသုမ်းသေၵူၺ်း သမ်ႉၵႃႈ ဝူၼ်ႉႁႃလွၵ်းလၢႆး မၼ်းတိုၼ်းမီးဝႆႉထႅင်ႈၼႆ။ ဢိူဝ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းဢဝ်မၢၵ်ႇတႃတြႃးၼႆႉသေလႄႈ တူၺ်းၵေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ သူၶဝ်ႁႃး ႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃး မိူဝ်ႈမၼ်းယၢပ်ႇၵေႃႈ တေမီး၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ၽၢႆႇလင်လွင်ႈဢၼ်ယၢပ်ႇၼႆႉ ၽၢႆႇလင်လွင်ႈတၢင်းတုၵ်ႉၶၼႆႉ တေမီးဢီႈသင်ဢႃႈ၊ တေမီးလွင်ႈသုၶ တေမီးသုၶ တေမီးလွင်ႈၵတ်းယဵၼ် ၵူႈသမ်ႇသႅၼ်းပိူင်ၼႆႉ မၼ်းမီးဝႆႉၸိူင်ႉၼႆဢေႃႈ တီႈၼႂ်းလေႃးၵႃႉၼႆႉၼႆႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ သူၵဝ်ႁဝ်းႁႃးၼႆႉ မိူဝ်ႈႁဝ်းထူပ်းၺႃးလွင်ႈဢၼ်ဢမ်ႇမိူၼ်ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းယႃႇပေယွၼ်ႇၸႂ်ပႅတ်ႈ။ ၼႂ်းၵၢၼ်တြႃးၵေႃႈလီ ၼႂ်းၵၢၼ်လေႃးၵႃႉ ဢၼ်ႁဝ်းထူပ်း ၵူႈမိူဝ်ႈၵူႈဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈလီၼႆႉ ယႃႇပေယွၼ်ႇၸႂ်ပႅတ်ႈၼႆႉ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းယွၼ်ႇၸႂ်ပႅတ်ႈ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင် ႁဝ်းလႆႈပဵၼ်ၵူႈသုမ်းမႃးၵူႈပႄႉဢႃႈ။ သုမ်းတႃႇႁဝ်းၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး တႃႇၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်း တႃႇပၢႆးပိင်ႇၺႃႇႁဝ်း တႃႇၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၼႆႉ ၸွင်ႇလႆႈသုမ်း၊ သုမ်းယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ႁဝ်းဝႃႈ မႃးႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆႉ မႃးတူၺ်းတြႃး တူၺ်းႁႂ်ႈႁဝ်းႁူႉဝႃႈ လွင်ႈပဵၼ်လူႉၼႆႉ ႁဝ်းမႃးတူၺ်းၼႆႉ သမ်ႉယၢပ်ႇၼႃႇ။ ဢၼ်လႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇပဵၼ်ဢၼ်လႂ် တူၺ်းဢၼ်လႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ တူၺ်းဢၼ်လႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ ဢႃႈလႃႈ ၵူၼ်းၵူၼ်းၶိုၼ်ႈၶိုၼ်ႈၵေႃႈ ၼမ်ၼႃႇ ပိူဝ်ႈၼႆ ဢမ်ႇႁဵတ်းႁႅင်း ၶႂ်ႈမိူဝ်းၼႃႇၼႆႉ ယိူၼ်ႉၵေႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈယိူၼ်ႉလႆႈဢေႃႈ။ ပေႃးႁဵတ်းၼႆသေၼႆႉ ႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းဝၢင်းပႅတ်ႈယဝ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ႁဝ်းဝၢင်းပႅတ်ႈယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ တွၼ်ႈတႃႇတူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ၸွင်ႇႁဝ်းတေမီးသင်ႁိုဝ်လႃႇ၊ ဢမ်ႇလႆႈသင်ဢေႃႈၼႃႇ ဢမ်ႇလႆႈသင်ဢေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ လုၵ်ႈလၢင်းၵၢင်တႁဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်လုၵ်ႈႁဝ်းဢႃႈ ပဵၼ်လုၵ်ႈၽႂ် ၸႂ်ႈႁႃႉ လုၵ်ႈႁဝ်းၼႆႉဢႃႈ။ တီႈၼႂ်း ၶေႃႈသင်ႇၵႂၢမ်းသွၼ် ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈ ရူႇပံ ဢၼိၸ်ႉၸံ ရူႇပံ တုၵ်ႉၶံ ရူႇပံ ဢၼတ်ႉတႃႇ ၼႆ တူဝ်ႁဝ်း ယုၵ်ႉတူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ဢီႈသင်ဢႃႈ၊ ပဵၼ်ဢၼိၸ်ႉၸႃႉႁေ ပဵၼ်တုၵ်ႉၶႃႉႁေ ပဵၼ်ဢီႈသင်ထႅင်ႈ၊ ဢၼတ်ႉတႃႇ။ ၼၢမ်ႇၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၵူၺ်း၊ ၼႃႇမ ရူႇပ ၼၢမ်ႇ ၼႃႇမ ဢၼိၸ်ႉၸႃႇ ၼႃႇမ ဢီႈသင်ထႅင်ႈ၊ တုၵ်ႉၶႃႉ ၼႃႇမ ဢီႈသင်ထႅင်ႈ၊ ဢၼတ်ႉတႃႇ။ မီးဝႃႈ လုၵ်ႈၵဝ်ၼႆႉ ၸွင်ႇတေမီးဢၼ်ၼၼ်ႉ၊ တီႈဢၼတ်ႉတႃႇၼႆႉ ၸွင်ႇမီးဢႃႈ မီး။ ႁဝ်းဝႃႈ ရူႇပံ ဢၼိၸ်ႉၸံ ၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ် သူၵဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ်ဢီႈသင်ဢႃႈ၊ ဢၼိၸ်ႉၸံၵူၺ်းလႃႈ၊ သူၵဝ်ႁဝ်း သမ်ႉဝူၼ်ႉသင်လႃႈ၊ ပဵၼ်ၼိၸ်ႉၸႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ၊ ၸွင်ႇဝူၼ်ႉၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ်ဢၼိၸ်ႉၸႃႉ၊ ႁဝ်းသမ်ႉႁၼ်ထိုင်ဝႃႈ ပဵၼ်ဢီႈသင်ဢႃႈ၊ တူဝ်ၼိၸ်ႉၸႃႉ ၸွင်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ ယေႃးၵီႇၶဝ် ၸွင်ႇဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ဢမ်ႇဝႃႈၶႃႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ်ဢၼိၸ်ႉၸႃႉ၊ တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ်တုၵ်ႉၶႃႉ၊ တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ်ဢၼတ်ႉတႃႇ ၼႆၶႃႈလႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ယေႃးၵီႇၶဝ် မႃးတူၺ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈႁၼ်သေၼႆႉ ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵႂႃႇၵျၢင်ႉၵမ် ၶၢဝ်းတၢင်း 6 ပီၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈတြႃးၼႆႉ ဝူၼ်ႉႁႃလွၵ်းလၢႆးမၼ်းထႅင်ႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉ ယေႃးၵီႇၶဝ် မႃးတူၺ်းၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဝႆႉပႅတ်ႈသေ ၶၢဝ်းဢၼ် 6 ပီၼႆႉ တုၵ်ႉၶၸရိယႃႇၼႆႉသေ ဢၼ်ၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်း ဢႃႇၼႃႇပႃႇၼႃႇၼုသတိၼႆႉ တူၺ်းလူမ်းၶဝ်ႈလူမ်းဢွၵ်ႇ ၸွင်ႇၵႆႉလႆႈတြႃး ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉႁဝ်းမႃးတူၺ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢေႃႈ တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈႁူႉဝႃႈ တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉပဵၼ်တူဝ်ဢၼိၸ်ႉၸႃႉ တူဝ်သင်ထႅင်ႈ၊ တုၵ်ႉၶႃႉ တူဝ်ဢၼတ်ႉတႃႉ ႁႂ်ႈႁူႉၸိူင်ႉၼႆ။ ပေႃးဝႃႈ ၼႂ်းၵႃႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပေႃးဝႃႈ ယေႃးၵီႇၶဝ် ႁူႉဝႃႈ ဢေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်ဢၼိၸ်ႉၸႃႉ သူၵဝ်ႁႃးၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ လုၵ်ႈလၢင်းၵၢင်တႁဝ်းလႄႈသင် ပီႈၼွင်ႉၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းလႄႈသင် လႆႈလူႉႁၢႆတၢႆၵႂႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ ၸွင်ႇတေပဵၼ်ၸႂ်ဢမ်ႇလီၸွမ်း၊ ပဵၼ်ႁႃႉ ဢမ်ႇပဵၼ်ႁႃႉ။ ဢၼ်ႁဝ်းပဵၼ်ၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉသင်လႄႈ ႁဝ်းပဵၼ်ၼႃႇ၊ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈႁဝ်းဝူၼ်ႉဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်တူဝ်ၼိၸ်ႉၸႃႉၼၼ်ႉၼႃႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းပွင်ႇဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်တူဝ်ဢၼိၸ်ႉၸႃႉ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင် သူၵဝ်ႁႃးၼႆႉ မၼ်းမီး မၼ်းပဵၼ်တူဝ်ဢၼိၸ်ႉၸႃႉၼႆႉ မၼ်းမီးသၽေႃးတြႃး ဢၼ်လွင်ႈလႅၵ်ႈလၢႆႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၸိုင် ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ ၶူဝ်းၶွင်ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈၸႂ်သေပိူၼ်ႈ လူႉလႅဝ်ၵွႆၵႂႃႇၼႆသေတႃႉၵေႃႈ ၸွင်ႇႁဝ်းတေပဵၼ်ဢုပႃႇတၢၼ်ႇ ၸႅပ်းၸွႆးႁိုဝ်။ ယေႃးၵီႇၶဝ် ၸင်ႇဝႃႈ ပႄႇပႅတ်ႈယဝ်ႉ ဢုပႃႇတၢၼ်ႇၼႆႉ ပႄႇပႅတ်ႈယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁဝ်းပႄႇတိၵ်းတိၵ်းၵၼ်ၼႃႇ၊ တီႈၼႆႈၵူၺ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႆ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းပဵၼ်ၸႂ်ဢုပႃႇတၢၼ်ႇ ၸႅပ်းၸွႆးဝႆႉ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆ ၶူဝ်းၶွင်ႁဝ်းလႄႈသင်ၼေႃႈ၊ ဢုတ်ႉၸႃႇပႄႉၸႄးႁဝ်း တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင်၊ လုၵ်ႈလၢင်းၵၢင်တႁဝ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈၽူဝ်ၼၢင်းမေးၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင် ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆ ၽႂ်ၵေႃႉလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ ၽႂ်ၵႂႃႇတၢင်းၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႈၼႆ ၸွင်ႇတေသိူဝ်းသႃႇႁိုဝ်လႃႇ။ ယွၼ်ႉသင်လႄႈ မၼ်းသိူဝ်းသႃႇလႃႇ ႁႃႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈႁဝ်းဢမ်ႇပႆႇပွင်ႇ ၶေႃႈသင်ႇၵႂၢမ်းသွၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႃႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ သင်ဝႃႈႁဝ်းပွင်ႇဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်တူဝ်ဢၼိၸ်ႉၸႃႉ ပေႃးၼႆၸိုင် ၸွင်ႇတေပဵၼ်သင်ႁိုဝ်လႃႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်တေပွင်ႇဢဝ်ၼေႃႈ၊ တူၺ်းလၢႆဝၼ်းဢဝ် 7 ဝၼ်းဢဝ်ႁိုဝ်လႃႇ၊ တူၺ်းတူဝ်ႁဝ်းလႄႈသင်ၼေႃႈ၊ ဢၼ်ပဵၼ်ၼၢမ်ႇႁဝ်း ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉလႄႈသင်၊ ၸႂ်ဢၼ်ႁူႉၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ႁႅင်းၵူၺ်း၊ လူႉႁေ ပဵၼ်ႁေ လူႉႁေ ပဵၼ်ႁေ လူႉႁေ ၸိူင်ႉၼႆၵူၺ်းလႃႈ။ မီးသင်ၵိုတ်းဝႆႉ၊ ၸွင်ႇမီးသင်ၵိုတ်းဝႆႉဢႃႈ၊ မီးသင်ၵိုတ်းဝႆႉၼႃႇ။ တူဝ်ယုၵ်ႉၼၢမ်ႇၶၼ်ႇထႃႇႁႃႈပႃးႁဝ်းၼႆႉၼႆႉ ၸွင်ႇမီးဢၼ်ၵိုတ်းမၼ်းသေဢၼ်၊ ပဵၼ်ႁေ လူႉႁေ၊ တူဝ်ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈမႃးၼႆႉ သူၵဝ်ႁဝ်းႁႃးၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈႁဝ်းပဵၼ်ၶႅၵ်ႇလေႃးၵၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ်ပဵၼ်ၶႅၵ်ႇႁႃႉ ပဵၼ်ၸဝ်ႈႁိူၼ်းႁႃႉ၊ ပဵၼ်ၶႅၵ်ႇၵူၺ်းႁိုဝ်လႃႇ။ သူၵဝ်ႁဝ်းႁႃးၸိူဝ်းၼႆႉ မိူၼ်ၵၼ်မူတ်းဢႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ်ၵူၺ်း၊ ၸဝ်ႈႁဝ်းၶဝ်ၵေႃႈ ၸွင်ႇပႃးဢမ်ႇပႃး၊ ပႃးဢေႃႈ၊ ပဵၼ်ၶႅၵ်ႇလေႃးၵ မိူၼ်ၵၼ်မူတ်းၵူၺ်း။ ႁဝ်းပဵၼ်ၶႅၵ်ႇ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းမႃး မဵဝ်းပဵၼ်ၶႅၵ်ႇဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ပေႃးဝႃႈ ယွၼ်းၼွၼ်း 7 ဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈၼွၼ်းလၢႆဝၼ်းၵူၺ်း၊ 7 ဝၼ်းၵူၺ်းႁိုဝ်လႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ တူဝ်ႁဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆ၊ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ႁဝ်းၵႂႃႇႁိမ်ၶူဝ်းၶွင်ပိူၼ်ႈသေ ဢဝ်မႃးၸႂ်ႉ၊ ၸွင်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ႁဝ်းၵႂႃႇႁိမ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ႁဝ်းၵႂႃႇႁိမ်ၶူဝ်းၶွင်ပိူၼ်ႈသေ ဢဝ်မႃးၸႂ်ႉ ႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၽွၼ်းလီတေႃႇၼႃႈႁဝ်းၼႆ။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ႁဝ်းၵႂႃႇႁိမ်ၶူဝ်းၶွင်ပိူၼ်ႈမႃးသေ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇၸႂ်ႉႁေလႄႈ ႁဝ်းဢဝ်မႃးဝႆႉတီႈႁိူၼ်းႁဝ်း၊ ပေႃးထိုင်ၶိင်ႇၶၢဝ်းယၢမ်း ဢၼ်ပိူၼ်ႈမႃးဢဝ်ၶိုၼ်းၼႆႉ ၸွင်ႇႁဝ်းတေလႆႈပၼ်ၶိုၼ်းၼႃႇ ဢမ်ႇလႆႈပၼ်ၶိုၼ်း၊ လႆႈပၼ်ၶိုၼ်းဢေႃႈ။ ၵၢၼ်ႁဝ်းတမ်းပႆႇယဝ်ႉၼႆ လႆႈပၼ်ပိူၼ်ႈၶိုၼ်း ပေႃးၼႆၸိုင် ၸွင်ႇမီးဢၼ်ႁဵတ်းႁိုဝ်လႃႇ၊ ၸွင်ႇမီးဢၼ်ၵိုတ်းႁိုဝ်လႃႇ။ ၵၢၼ်ႁဝ်းၸွင်ႇယဝ်ႉႁႃႉ ဢမ်ႇယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းႁိမ် ဢၼ်ပဵၼ် တူဝ်ႁဝ်း ၶၼ်ႇထႃႇႁႃႈပႃးၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းႁိမ်မႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ တူဝ်ယေႃးၵီႇၶဝ် ၸွင်ႇမီး ဢမ်ႇမီး။ တူဝ်ၵဝ်ၼႆႉ ၸွင်ႇမီး ဢမ်ႇမီး။ လုၵ်ႈလၢင်းႁဝ်းဢိူၺ်း လုၵ်ႈလၢင်းၵဝ်ဢိူၺ်းၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈဝႃႈ ပဵၼ်ၵဝ်၊ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၵဝ် ၵဝ် ၵဝ် ၵဝ်ၼႆႉၼႃႇ၊ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၵဝ် ၵဝ် ၵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းႁဵတ်းသင် ပဵၼ်ဢီႈသင် တုၵ်ႉၶ၊ ၸွင်ႇတုၵ်ႉၶႃႉ ဢမ်ႇတုၵ်ႉၶႃႉ။ ပေႃးႁဝ်းမႃးတူၺ်း ဢဝ်မၢၵ်ႇတႃတြႃးၼႆႉသေလႄႈတူၺ်း တူဝ်ၵဝ်ၼႆႉ ၸွင်ႇမီးႁႃႉ ဢမ်ႇမီး။ ဢၼ်ဝႃႈ လုၵ်ႈလၢင်းယေႃးၵီႇၶဝ် မီးလၢႆၵေႃႉ၊ ၸွင်ႇမီးၵေႃႉဢႃႈ၊ ၸွင်ႇမီး ဢမ်ႇမီး။ မီးဢေႃႈ၊ မီးဢၼ်လႂ်လႃႇ၊ မီးလၢႆၵေႃႉ။ လုၵ်ႈလၢင်းယေႃးၵီႇၶဝ် ဢၼ်ပဵၼ်လုၵ်ႈတႄႉတႄႉမၼ်းၼႆႉ မီးဢႃႈ၊ မီးလၢႆၵေႃႉ ပေႃးၼႆၸိုင် မီးသၢမ်ၵေႃႉၼႃႇ။ မီးလၢႆၵေႃႉ၊ တႃႇၼႁေ လုၵ်ႈတႃႇၼႁေ လုၵ်ႈသီႇလႁေ လုၵ်ႈၽႃႇဝၼႃႇၵူၺ်းၼႃႇ၊ မီးလၢႆၵေႃႉၵူၺ်း။ ပွင်ပႃးသမထ မီးလၢႆၵေႃႉ၊ သီႇၵေႃႉ၊ မီးလၢႆၵေႃႉၵူၺ်း။ ၼႆႉၵူၺ်းၶိုၼ်းၼႃႇ ပဵၼ်လုၵ်ႈတႄႉတႄႉႁဝ်း ၸွင်ႇၸႂ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ ၸွင်ႇတေၵႂႃႇၸွမ်းႁဝ်းၼႆႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်ဢုၵ်ႉၸႃႇႁဝ်း ဢၼ်ၸႅတ်ႈမၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မီးလၢႆဢၼ်ၵူၺ်း။ ဢုၵ်ႉၸႃႇႁဝ်း ဢၼ်တႄႉတႄႉ မီးၵႃႈလႂ်။ သၢမ်ဢၼ်ၵူၺ်းဢေႃႈၼေႃႈ။ ႁႃႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ဢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ပဵၼ်ၵႂႃႇၸွမ်းႁဝ်းႁိုဝ်လႃႇ၊ ဢၼ်ႁဝ်းဝႃႈႁင်းၵဝ်ဢိူဝ်ႈၼႆႉ ၸွင်ႇၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ ႁင်းၵဝ်ဝႃႈၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ၊ လုၵ်ႈလၢင်းႁဝ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၸွင်ႇၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းဝႃႈ ၼႆႉပဵၼ်လုၵ်ႈၵဝ်ဢိူဝ်ႈ ၵဝ်ဢိူဝ်ႈ ပေႃးဝႃႈၼႆ တိၵ်းတိၵ်း ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင် သူၵဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ၸွင်ႇတေယူႇၸွမ်းၵၼ်ၵႂႃႇ တိၵ်းတိၵ်းဢႃႈ၊ ၽႂ်ႁဵတ်းၵေႃႈ မၼ်းလႆႈၵူၺ်းႁိုဝ်လႃႇ။ မိူဝ်ႈႁဝ်းတိုၵ်ႉမီးတီႈၼႆႈတႄႉဝႃႈ လုၵ်ႈႁဝ်းဢိူဝ်ႈ မႄႈႁဝ်းဢိူဝ်ႈ ဢူႈႁဝ်းဢိူဝ်ႈ ပေႃးတၢႆၵႂႃႇယဝ်ႉ ပေႃးပိူၼ်ႈၵႂႃႇသူင်ႇႁဝ်းၼႆ ၸွင်ႇပိူၼ်ႈၵူဝ်ႁႃႉ ဢမ်ႇၵူဝ်ႁႃႉ။ ၼႅတ်ႈမႃးဝႆးဝႆး ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ၊ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ဝႃႈၵဝ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းဝႃႈ ဢၼိၵ်ႉၸႃႉ တုၵ်ႉၶႃႉ ဢၼတ်ႉတႃႉၼႆႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇမီးဝႃႈ ႁင်းၵဝ်ၼႆႉ။ ၼၼ်ႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈပွင်ႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပေႃးႁဝ်းပွင်ႇဝႃႈ တူဝ်ဢၼိၵ်ႉၸႃႉလႄႈသင် တူဝ်တုၵ်ႉၶႃႉလႄႈသင် တူဝ်ဢၼတ်ႉတႃႉလႄႈသင် ႁဝ်းတၢင်ႇမဵဝ်းတႄႉ ႁဝ်းဢမ်ႇပွင်ႇ ႁဝ်းဢမ်ႇၶႂ်ႈ ႁဝ်းဢမ်ႇဢဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင်ၵူၺ်းဢႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းပွင်ႇဝႆႉ သၢမ်ဢၼ်ၼႆႉ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ တႃႇၸႂ်ႁဝ်းၵေႃႈ မၼ်းၵတ်းယဵၼ်၊ ၸႂ်ႁဝ်းဢမ်ႇၵတ်းယဵၼ် ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇထူပ်းၺႃး ပေႃးၼႆၸိုင် ဢၼ်ႁဝ်းဝႃႈ ဢၼ်ၸဝ်ႈသြႃႇဝႃႈ ပဵၼ်ႁေ လူႉႁေ ဝေႇတၼႃႇဢၼ်ၵဝ်ႇၼႆႉ ႁၢႆၵႂႃႇႁေ ဝေႇတၼႃႇဢၼ်မႂ်ႇၼႆႉ သမ်ႉမႃး ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးယေႃးၵီႇၶဝ် ၶိုၼ်းမႄးတူၺ်းထႅင်ႈ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ ဢၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈႁင်းႁဝ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင်၊ ဢၼ်ပိူၼ်ႈသႄႉပိူၼ်ႈၼႄႁဝ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင်၊ ပိူၼ်ႈဝႃႈႁေ ႁင်ႈဢႃႈ ႁၢႆၵႂႃႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ မိူၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵူၺ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ယေႃးၵီႇၶဝ်သမ်ႉ ၸွင်ႇပၼ်ႁၢႆႁိုဝ်လႃႇ၊ ၸွင်ႇပၼ်ႁၢႆႁႃႉ ဢမ်ႇပၼ်ႁၢႆ၊ ဢမ်ႇပၼ်ႁၢႆလႄႈ၊ ပေႃးဢမ်ႇပၼ်ႁၢႆၼႆ ၸွင်ႇတေႁၢႆႁိုဝ်လႃႇ၊ မၼ်းႁၢႆၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ဢေႃႈၼႆ ၸဝ်ႈႁဝ်းဝႃႈ ႁႂ်ႈမေႃတူၺ်းၼႆ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် ၸွင်ႇမေႃတူၺ်းႁႃႉ ဢမ်ႇမေႃတူၺ်းဢႃႈ၊ ဢမ်ႇမေႃတူၺ်းဢေႃႈ။ တီႈၼႆႈတႄႉ မေႃတူၺ်းဢေႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမေႃတူၺ်းၼႆ။ ႁဝ်းဝႃႈ ႁဝ်းမေႃတူၺ်းၼႆ မေႃတူၺ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉ ပေႃးဝႃႈ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ပၢႆးယူႇလီၼႆႉ ဢမ်ႇပေႃးၶႅမ်ႉ ႁဝ်းဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ။ ပၢႆးယူႇလီၼႆႉ ဢမ်ႇပေႃးၶႅမ်ႉယဝ်ႉၼႆ။ မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇၸႅတ်ႈ၊ ၵႂႃႇၸႅတ်ႈတီႈလႂ်၊ ၸႅတ်ႈတီႈမိူင်းထႆး။ ပေႃးတေၶျႅၵ်ႉၶပ်ႉၼႆ ပိူၼ်ႈဝႃႈၼႃႇ ၵႂႃႇၸႅတ်ႈတူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ၊ ၸႅတ်ႈၼႂ်းတူဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်သင် ယေႃးၵႃႇၸိူင်ႉႁိုဝ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်၊ ႁဝ်းၵုမ်ႇၶုၵ်းၸႂ်လႆႈၸႅတ်ႈ ယေႃးၵႃႇတီႈတူဝ်ႁဝ်းၸိူင်ႉၼႆၵူၺ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ယေႃးၵႃႇတီႈၸႂ်ၼႆႉ ၼႆႉၸွင်ႇ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ၶုၵ်းၸႂ်လႆႈၸႅတ်ႈသေပွၵ်ႈႁႃႉ။ ၸႅတ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၸႅတ်ႈႁႃႉ။ ႁဝ်း ပေႃးဝႃႈမၼ်းမီး ႁဝ်းဝႃႈ ပေႃးတေၶျႅၵ်ႉၶပ်ႉၼႆႉ မၼ်းလူဝ်ႇလႆႈမီး မႅၼ်ႇတႃႇ၊ မႅၼ်ႇတႃႇၼႆႉ ပေႃးမၼ်းပဵၼ်ၸႂ်ႁဝ်း၊ မႅၼ်ႇတႃႇၶျႅၵ်ႉၶပ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမီးၼႃႇ၊ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈၸႅတ်ႈပႃးၸႂ်ႁဝ်းၼႃႇ။ သူၵဝ်ႁႃႉ ၸိူင်ႉၼႆ ၸွင်ႇၸႅတ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၸႅတ်ႈ။ ၸႅတ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၸႅတ်ႈ။ ဢမ်ႇၸႅတ်ႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းဝႃႈ ႁဝ်းႁူႉၸႅတ်ႈ ယေႃးၵႃႇ ဢၼ်တီႈၼႂ်းတူဝ်ႁဝ်း ၵူဝ်ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် ၵူဝ်ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈ ႁႃၸႅတ်ႈဢၼ်ၼႆႉ။ တီႈတႄႉမၼ်း ဢၼ်ပဵၼ်ယေႃးၵႃႇ တီႈၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈၸႅတ်ႈပႃးၼႆ။ ဢၼ်ဝႃႈ တြႃးၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းမေႃတူၺ်းၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်လႂ်ၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်တြႃး တွၼ်ႈတႃႇသူၵဝ်ႁဝ်း မူတ်းမူတ်း။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ ႁဝ်းမေႃတူၺ်းၼႆႉ ႁဝ်းမီးၺၢၼ်ႇတူၺ်းမၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းဢဝ်ၺၢၼ်ႇတြႃးၼႆႉသေလႄႈတူၺ်းၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းတူၺ်းပိူၼ်ႈၼႆႉ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းမေႃတူၺ်းၼႆႉ တူၺ်းႁႂ်ႈႁၼ်ၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ်တူၺ်းပိူၼ်ႈ ႁၼ်ၼႃႇ ႁၼ်ၼႃႇတူၺ်းပိူၼ်ႈ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ်တူၺ်းၸဝ်ႈႁဝ်းၶဝ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈတူၺ်းဢႃႈ ဢဝ်မၢၵ်ႇတႃသွင်ၶွၼ်ႈၼႆႉတူၺ်း ၼႆၼေႃႈ ၸွင်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းတူၺ်းပိူၼ်ႈၼႆႉ ပေႃးဢဝ်မၢၵ်ႇတႃၼႃႇ မိူဝ်ႈၵႆႈႁဝ်းဝႃႈ ဢဝ်မၢၵ်ႇတႃတြႃးထမ်ႇမၼႆႉသေလႄႈတူၺ်း ႁႂ်ႈႁၼ် တူဝ်မၼ်း ႁႂ်ႈႁၼ်ဢၼိၵ်ႉၸႃႉ တုၵ်ႉၶႃႉ ဢၼတ်ႉတႃႉၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းဢဝ်မၢၵ်ႇတႃၼႂ်းလေႃးၵႃႉၼႆႉသေလႄႈ တူၺ်းပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ ႁဝ်းတူၺ်းပိူၼ်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းႁဝ်းၵမ်ႈၼမ်ၼမ် ႁမ်ႉၼမ်ၼမ် ပေႃးယဝ်ႉႁဝ်းတူၺ်းပိူၼ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းတေႁၼ်ဢၼ်လႂ်မၼ်းၵူၺ်း ဢၼ်ဢမ်ႇလီမၼ်းၵူၺ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ဢၼ်ဢမ်ႇလီၼႆႉ ႁဝ်းႁၼ်ဢွၼ်တၢင်းပိူၼ်ႈၼႃႇ ဢၼ်လီမၼ်းမီးယူႇၼႆႉ ၸွင်ႇႁဝ်းႁၼ်ဢမ်ႇႁၼ် ပေႃးၼၼ် ၸွင်ႇႁဝ်းပႃးမေႃတူၺ်း ပႃးမေႃတူၺ်း မေႃတူၺ်းႁႃႉ မေႃတူၺ်းႁႃႉ။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ်တူၺ်းပိူၼ်ႈၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းတူၺ်းၵူၼ်းၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆႉ တီႈတႄႉ ဢၼ်လီမၼ်းၼႆႉ မၼ်းမီးၼႆ ႁဝ်းဢမ်ႇႁၼ်၊ ႁဝ်းၵႂႃႇႁၼ်ဢၼ်လႂ် ႁၼ်ဢၼ်လီမၼ်းၵူၺ်း။ ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇႁၼ်ဢၼ်ဢမ်ႇလီမၼ်း ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ ၸွင်ႇတေမႃးပဵၼ်ၸႂ်ဢမ်ႇလီတီႈႁဝ်း ပဵၼ်ဢမ်ႇပဵၼ်ၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းႁၼ်ဢၼ်လီပိူၼ်ႈ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ တႃႇတေပဵၼ်တုၵ်ႉၶႃႉတီႈၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ ၸွင်ႇတေပဵၼ်ႁႃႉ ဢမ်ႇပဵၼ်၊ ဢမ်ႇပဵၼ်။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈၽိုၵ်းတႄႉတႄႉၼႃႇ၊ ႁဝ်းတေလႆႈၽိုၵ်းတႄႉတႄႉ။ ပေႃးႁဝ်းတူၺ်းပိူၼ်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းႁဝ်းၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆႉ ႁႂ်ႈမၼ်းပေႃးလွတ်ႈတၢင်းၽိတ်းၼႆႉ ၸွင်ႇတေပဵၼ်လႆႈႁႃႉ ဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ်ႁၼ် သင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈၶဝ်လႄႈသင် ၸဝ်ႈသၢင်ႇ ၸဝ်ႈၸၢင်း ၸဝ်ႈသြႃႇၶဝ် ၵူႈတူၼ်ၵူႈပႃး ႁႂ်ႈမၼ်းမိူၼ်ၵၼ်မူတ်းမူတ်းၼႆ ၸွင်ႇတေပဵၼ်လႆႈႁႃႉ ဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ။ ၵူၼ်းႁဝ်းၵေႃႈ တူဝ်ၼၼ်ႉၵူၺ်း ႁႂ်ႈမိူၼ်ၵၼ်မူတ်းမူတ်းၼႆ ၸွင်ႇတေပဵၼ်လႆႈ ဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ။ ဢၼ်လီမီး ဢၼ်သႃႇမီး ၸွမ်းၵၼ်ၵူၺ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ လီသႃႇၼႆႉ ၸွမ်းၵၼ်တိၵ်းတိၵ်းၼႆ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းသမ်ႉတေလႆႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ၊ တူၺ်းႁႂ်ႈႁၼ်ဢဝ်ၼႃႇ၊ ႁၼ်ဢၼ်လီမၼ်းၼႃႇ၊ ယႃႇပေတူၺ်းဢၼ်ႁၢႆႉမၼ်း။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းတူၺ်းဢၼ်ႁၢႆႉမၼ်းၼႆ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆ တူၺ်းမိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈ ႁၼ်ဢၼ်ႁၢႆႉမၼ်းတိၵ်းတိၵ်း ပေႃးၼႆၸိုင် ၼႃႇတီႈၽႂ်၊ ၼႃႇတီႈႁဝ်းၵူၺ်း၊ ၼႃႇတီႈၸႂ်ႁဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၸွင်ႇပိူၼ်ႈမႃးၼႃႇပၼ်ႁဝ်းၼႃႇ။ ႁဝ်းၵႂႃႇႁၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉ မၼ်းဢမ်ႇမႅၼ်ႈႁဝ်းၼႆ ဢႃႈလူဝ်း ႁဝ်းၸင်းမၼ်းၼႃႇၼႆ ႁဝ်းၵႂႃႇႁၼ်မၼ်း ၸွင်ႇႁူႉတူဝ်ႁိုဝ်လႃႇ။ ဢမ်ႇႁူႉ၊ ႁဝ်းတေဢမ်ႇၶႂ်ႈႁၼ်ၼႃႈမၼ်းသေ ပွင်ႇမႃးတၢင်းၼႆႉ ႁဝ်းၵႂႃႇၼႆႉၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မႃးတီႈၽႂ်ၵူၺ်း ၽႂ်ၵေႃႈၸဵပ်း၊ တူဝ်ႁဝ်းၵေႃႈၸဵပ်းၵူၺ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမေႃတူၺ်း ႁႂ်ႈတူၺ်းႁၼ်ဢၼ်လီမၼ်း။ မိူဝ်ႈၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈမၼ်းလွတ်ႈတၢင်းၽိတ်းၼႆႉ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵေႃႉၼႆႉ မၼ်းလွတ်ႈ။ ပေႃးဝႃႈ တိုၵ်ႉႁဵတ်းသၢင်ႈႁၢင်ႈပွင် ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ တႃႇတေလွတ်ႈတၢင်းၽိတ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်လႆႈဝႃႈၼႃႇ။ ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်လွတ်ႈတၢင်းၽိတ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်ႁဵတ်းသၢင်ႈသေဢိတ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ပေႃးယေႃးၵီႇၶဝ် ၶႂ်ႈလွတ်ႈတၢင်းၽိတ်း ပေႃးၼႆၸိုင် ယႃႇႁဵတ်းသင်ယဝ်ႉၼႃႇ ၼႃႇ။ ၸွင်ႇၶႂ်ႈလွတ်ႈတၢင်းၽိတ်းဢႃႈ။ ပေႃးၶႂ်ႈလွတ်ႈတၢင်းၽိတ်းၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇလူဝ်ႇႁဵတ်းသင်ၼေႃႈ။ ၸွင်ႇဢၼ်ပဵၼ်လွတ်ႈၼႃႇ ပေႃးႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်၊ ပေႃးႁဝ်းတိုၵ်ႉႁဵတ်းဢဝ်ၼႆ ဢၼ်လွင်ႈဝႃႈ ဢၼ်ၽိတ်းၼႆႉ ၸွင်ႇတေၸပ်းၸွမ်း ဢမ်ႇၸပ်းၸွမ်း။ ႁဝ်းသမ်ႉတေလႆႈတူၺ်းတီႈလႂ်လႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ တူၺ်းတီႈဢၼ်လီမၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ မွင်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်မိူင်းၶဝ် ႁဵတ်းၵၢၼ်မိူင်းသေ ဢၼ်ၶဝ်ႁဵတ်းမႃးၼႆႉ လွင်ႈလီတႃႇၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းႁဵတ်းမႃး၊ ၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ မွင်ၸိူဝ်းသမ်ႉႁၼ် ဢၼ်ၶဝ်ႁဵတ်းဢၼ်လီမၼ်း ၵႂႃႇႁၼ်ဢၼ်လႂ်လႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင် ႁၼ်ဢၼ်ၶဝ်ႁဵတ်းဢၼ်လီမၼ်း ၵႂႃႇဝႃႈသႂ်ႇတီႈဢၼ်လီ။ ၵူၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈၶတ်းၸႂ်ႁဵတ်းမႃးၼႆႉ ဢၼ်လီမၼ်းၼႆႉ တၢင်းလင်ၼႆႉ မီးဢမ်ႇမီး။ ႁဝ်းသမ်ႉၵႂႃႇႁၼ်ဢၼ်လီမၼ်း ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈၸွင်ႇတေမီးႁႅင်းၸႂ်ၵႂႃႇဢဝ်ႁိုဝ်လႃႇ။ ဢမ်ႇမီးယဝ်ႉၼႃႇ။ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၼႆမူတ်းမူတ်းဢႃႈၼႃႇ၊ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၼႆမူတ်းမူတ်း။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ဢၼ်ၸဝ်ႈၶူးလူင်ႁဝ်းဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ႁႂ်ႈႁဝ်းမီး positive thinking ၼႆ မၼ်းဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ၊ ဝူၼ်ႉႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ဢၼ်လီမၼ်းၼႃႇ။ Positive thinking ႁေ မၼ်းလူဝ်ႇလႆႈမီး။ ႁဝ်းတူၺ်းပိူၼ်ႈၼႆ ႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ဢၼ်လီမၼ်းၵူၺ်း၊ ယႃႇပေဢဝ်ဢၼ်ႁၢႆႉမၼ်း။ ပေႃးဝႃႈဢဝ်ဢၼ်ႁၢႆႉၼႆ သူၵေႃႈႁၢႆႉၸိူင်ႉၼႆ ၸွင်ႇလွတ်ႈသေၵေႃႉၼႆႉ၊ လွတ်ႈသေၵေႃႉ။ မီးၽႂ်ၼေႃႈ၊ မီးႁဝ်းၵေႃႉဢေႃႈ ၵမ်းတႄႉၼႃႇ။ ႁဝ်းၵေႃႈသမ်ႉပႆႇဢမ်ႇလွတ်ႈ ပေႃးၼႆတႄႉ ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်မူတ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇမေႃဝႆႉၸႂ်ႁဝ်းၼႃႇ။ တူၺ်းႁႂ်ႈႁၼ်ၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ မၼ်းလၢတ်ႈၼႄ သင်ႇသွၼ်ပၼ် တီႈၼႂ်းလုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄးမၼ်း ဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ၊ တီႈၼႂ်းလေႃးၵႃႉလူင်ၼႆႉ မီးဝႆႉၵူၼ်းႁႃႈၵေႃႉ၊ မီးဝႆႉလၢႆၵေႃႉ၊ ႁႃႈၵေႃႉ။ ၵေႃႉမၢႆၼိုင်ႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ တၢင်းၵျၢင်ႉၵမ်ၼႆႉ ၸိုၼ်ႈသႂ်၊ တၢင်းလၢတ်ႈတႄႉ ဢမ်ႇလီဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၵေႃႉမၢႆၼိုင်ႈ၊ ၵေႃႉမၢႆၼိုင်ႈ။ လွင်ႈႁဵတ်းသၢင်ႈၼႆႉ ၸိုၼ်ႈသႂ်၊ ဢၼ်လွင်ႈလၢတ်ႈသႃတႄႉ ဢမ်ႇၸိုၼ်ႈသႂ်၊ ပေႃးဝႃႈ မၼ်းမေႃလၢတ်ႈ။ ၵေႃႉမၢႆသွင်ၼၼ်ႉသမ်ႉၼႆႉ လွင်ႈလၢတ်ႈသႃၼႆႉသမ်ႉ လီယဝ်ႉ၊ လွင်ႈၼၢင်းႁဵတ်းသမ်ႉ ဢမ်ႇၸိုၼ်ႈသႂ်ၼႆႉ မီးဝႆႉသွင်ၵေႃႉ။ ၵေႃႉမၢႆသၢမ်ၼႆႉသမ်ႉၼႆႉ လွင်ႈႁဵတ်းသၢင်ႈလႄႈသင်၊ လွင်ႈလၢတ်ႈလႄႈသင်ၼႆႉ ဢမ်ႇလီ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၢင်ပွၵ်ႈမၢင်လႂ်တႄႉ ၸႂ်ဢၼ်လီၼႆႉ ပေႃႇမႃးယူႇၼႆဝႃႈ၊ ၸႂ်ဢၼ်လီၼႆႉ ပေႃႇမႃး ပဵၼ်ပွၵ်ႈပဵၼ်ပွၵ်ႈ ၸိူင်ႉၼႆၵႂႃႇ။ ၼႂ်းၵႃႈ ၵေႃႉမၢႆၼိုင်ႈလႄႈသင်၊ ၵေႃႉမၢႆသွင်လႄႈသင်၊ ၵေႃႉမၢႆသၢမ်လႄႈသင်ၼႆႉ ၼႂ်းယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉ ၸွင်ႇမီးဢႃႉ၊ ၸွင်ႇပႃးဢမ်ႇပႃး၊ ၸွင်ႇပႃးဢမ်ႇပႃး၊ ပႃးပေႃးၶႂ်ႈၸီႉၵေႃႉၼေႃႈ။ ႁႃႉ ၵမ်းၼႆႉ ၵေႃႉမၢႆသီႇၼႆႉသမ်ႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ လွင်ႈႁဵတ်းသၢင်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၸိုၼ်ႈသႂ်၊ တၢင်းလၢတ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇလီ၊ ဢမ်ႇမေႃလၢတ်ႈ ႁဝ်းဝႃႈၼႆႉ၊ ဢမ်ႇမေႃလၢတ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇမီးသဵင်မႅတ်ႉတႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၸႂ်လီဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ တိုၼ်းပေႃႇမႃးဢေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ်ၸိုင် ၵေႃႉမၢႆသီႇၼႆႉ ၸွင်ႇပႃးဢမ်ႇပႃး၊ ၼႆႉတႄႉ ဢမ်ႇပႃး၊ ဢမ်ႇပႃးၼေႃႈ ၼႆႉတႄႉၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၵေႃႉမၢႆႁႃႈၼႆႉသမ်ႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ လွင်ႈႁဵတ်းသၢင်ႈၵေႃႈ ၸိုၼ်ႈသႂ်၊ တၢင်းလၢတ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပႃးသဵင်မႅတ်ႉတႃႇ ပႃးသဵင်ၵရုၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉသမ်ႉၼႆႉ ၸႂ်ၵေႃႈသမ်ႉလီၼႆႉ ၼႆႉၸွင်ႇပႃးဢမ်ႇပႃးၸိူင်ႉၼႆ၊ ၼႆႉတႄႉ ပႃးၵမ်းလဵဝ်ၼႆႉတႄႉၼေႃႈ၊ ပႃးၼႆႉတႄႉၼေႃႈ။ ၼႂ်းၵႃႈသီႇၵေႃႉၼႆႉၼႆႉ ၼႂ်းၵႃႈသီႇၵေႃႉၼႆႉၼႆႉ သူၵေႃႈဝႃႈ တီႈၼႂ်းလေႃးၵႃႉၼႆႉ မီးဝႆႉၵူၼ်းႁႃႈၵေႃႉ၊ ၼႂ်းၵႃႈသီႇၵေႃႉၼၼ်ႉ ၸွင်ႇလီႁႃႉ ဢမ်ႇလီႁႃႉ၊ ဢၼ်လီၼႆႉၵေႃႉလႂ်ဢႃႉ။ သူၵေႃႈႁႃႉ ၸိူင်ႉၼႆ ၸွင်ႇၶႂ်ႈပဵၼ်ႁႃႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈပဵၼ်၊ ၶႂ်ႈပဵၼ် ၵေႃႉမၢႆႁႃႈ တိၵ်းတိၵ်းၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းမႃးတူၺ်းတီႈၼႆႈ ပေႃးၼႆၸိုင် ၵူၼ်းသူၵေႃႈႁႃႉ ၼႂ်းလေႃးၵႃႉၼႆႉ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼႆႉ ၶႂ်ႈလႆႈဢၼ်ႁၢင်ႈမၼ်းၵူၺ်း၊ လီမၼ်းၵူၺ်းလႃႇ၊ ၸႂ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ၶႂ်ႈလႆႈဢၼ်လီမၼ်း၊ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈဢၼ်လီမၼ်းၼႆ တေႁဵတ်းသင်လႃႇ၊ ႁဵတ်းဢၼ်လီမၼ်း။ သူၵေႃႈႁဝ်းမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆႉ ႁဵတ်းသင်ၵေႃႈ ႁဵတ်းဢၼ်လီမၼ်းၼႆလႃႇ။ ၼႂ်းလေႃးၵႃႉလူင်ၼႆႉ တေမီးဝႆႉၵူၼ်းႁႃႈၵေႃႉၼႆႉ၊ ၼႂ်းၵႃႈႁႃႈၵေႃႉၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းသမ်ႉတေလႆႈမေႃတူၺ်း မေႃႁဵတ်းၵေႃႉ။ ၼႂ်းၵႃႈႁႃႈၵေႃႉၼၼ်ႉ မၼ်းသမ်ႉဝႆႉပၼ်ဝႆႉ ဢုပမႃႇ ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ ဢုပမႃႇပိူင်တႅၵ်ႈမၼ်း ၵေႃႉမၢႆၼိုင်ႈၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၵူၼ်းၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆႉ ဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၵႂႃႇ၊ မိူဝ်ႈမၼ်းဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၵႂႃႇ မၼ်းသမ်ႉလူဝ်ႇၽႅၼ်ႇ ပွတ်းဢွၼ်ႇဢၼ်ၼိုင်ႈ၊ သမ်ႉၵႂႃႇႁၼ်ၽႅၼ်ႇပွတ်းသေယဝ်ႉၼႆႉ ၽႅၼ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉသမ်ႉ ၼုၵ်ႉ ၵူဝ်ႈၵူမ်ႈဝႆႉသေ ၼႂ်းၵႃႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းဢဝ်မိုဝ်းမၼ်းယိပ်း ဢဝ်တိၼ်မၼ်းၼႆႉ သွင်ၶွၼ်ၼႆႉ ၵီႈတူၺ်း ၽႅၼ်ႇၼႆႉ။ ၼႂ်းၵၢင်မၼ်းၼၼ်ႉသမ်ႉ မီးဢၼ်လႂ် ၽႅၼ်ႇဢၼ်ၶၢဝ်ၶၢဝ် မၼ်းလွတ်ႈၵူမ်ႇလွတ်ႈဢုင်ဢႃႉ၊ ဢဝ်ဢၼ်ၶၢဝ်ၶၢဝ်ၵူၺ်းၼႃႇ၊ ဢဝ်ဢၼ်ၶၢဝ်ၶၢဝ် ဢဝ်ၸေႈၼၼ်ႉသေ ဢဝ်ၽႅၼ်ႇဢၼ်ၼၼ်ႉသေလႄႈ ဢဝ်ပဵၼ်ဢၼ်ၸႂ်ႉတွၼ်ႈတႃႇမၼ်း။ ႁေႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉပွင်ႇဝႃႈ မၼ်းပဵၼ် ဢၼ်ဢမ်ႇလီမၼ်းတႄႉ ႁဝ်းဢမ်ႇဢဝ်ၼႃႇ၊ ႁဝ်းဢဝ်ဢၼ်လႂ်မၼ်းၵူၺ်း၊ ဢဝ်ဢၼ်လီမၼ်းၵူၺ်း။ ႁဝ်းတေလႆႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်။ ႁဝ်းႁဵတ်းၵေႃႉၵူၼ်းလႄႈသင် ယူႇတီႈၼႂ်းလေႃးၵႃႉၼႆႉလႄႈသင် ႁဝ်းတေလႆႈမေႃဢဝ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၵူၺ်း။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ယႃႇပေဢဝ်ဢၼ်လီမၼ်း၊ ႁဝ်းတေလႆႈလိူၵ်ႈဢဝ်ဢၼ်လီမၼ်းၵူၺ်း။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းတူၺ်းႁၼ်ဢၼ်လီမၼ်းၸိူင်ႉၼၼ် ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်တၢင်းတုၵ်ႉၶတီႈႁဝ်း။ ၵမ်းၼႆႉ ၵေႃႉမၢႆသွင်ၼႆႉ သမ်ႉႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆႉ ပၼ်တူဝ်ယၢင်ႇမၼ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ၊ ပၼ်ဢုပမႃႇမၼ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ မီးၵူၼ်းဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်း သမ်ႉတွင်ႉမႆႈၼမ်ႉ ႁိူဝ်ႉမွႆႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈလႅတ်ႇ ႁႅင်းႁေ တွင်ႉမႆႈၼမ်ႉၼႆႉ ၵႂႃႇႁၼ်ၺႃး မေႃႇၼမ်ႉ ႁဝ်းဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ။ ၼမ်ႉၼႆႉသမ်ႉ ပေႃးဢမ်ႇလူင်းၵႂႃႇတီႈၼႂ်းၼမ်ႉၼႆႉ တႃႇတေလႆႈၵိၼ်ၼမ်ႉၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼမ်ႉၼႆႉသမ်ႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆ ဢၼ်ပဵၼ်တဝ်းလႄႈသင် ဢၼ်ပဵၼ် ၵူၺ်ႈယုၵ်းယၵ်း ဢၼ်လီၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ႁူမ်ႇဝႆႉတၢင်းၼိူဝ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ ၵူၼ်းဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်း ႁိူဝ်ႉမွႆႈႁႅင်းၼႃႇၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇလႆႈၵိၼ်ၼမ်ႉၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈၼႆႉ လူင်းၵႂႃႇတီႈၼႂ်းၼမ်ႉ ဢဝ်မိုဝ်းၼႆႉ ပၢၵ်ႇပၢၵ်ႇပႅတ်ႈႁေ ၵိၼ်ၼမ်ႉၵူၺ်း။ ၸွင်ႇလႃႇဢမ်ႇလႃႇ၊ ၸွင်ႇဝႃႈဢမ်ႇဝႃႈ၊ ပိူင်လူင်မၼ်းတႄႉ လူဝ်ႇႁဵတ်းသင်လႃႇ၊ ႁႂ်ႈလႆႈၵိၼ်ၼမ်ႉၵူၺ်းဢိူဝ်ႈလႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ လူဝ်ႇလႆႈၵိၼ်ၼမ်ႉ တႃႇတေဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၵၢၼ်ၼႆႉၵူၺ်းၼႆ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁၼ် ဢေႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၵွင်ယုၵ်းယၵ်းတၢၼ်ႇ ႁိုဝ် မၼ်းပဵၼ် ဢၼ်ၵူဝ်မၼ်းသင်ဢေႃႈ မီးဝႆႉတၢင်းၼိူဝ်သေတႃႉၵေႃႈယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းပိူင်လူင်မၼ်းတႄႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈၵိၼ်ၼမ်ႉၵူၺ်း၊ လူဝ်ႇလႆႈၸိူင်ႉၼႆၵူၺ်း။ ၼၼ်ႉမၼ်းပၼ်ဢုပမႃႇဝႆႉၸိူင်ႉၼႆ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်ၵေႃႉမၢႆသွင်။ ၵမ်းၼႆႉ ၼႂ်းၵႃႈ ၵေႃႉမၢႆသၢမ်ၼၼ်ႉ သမ်ႉႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ဝႆႉထႅင်ႈလႃႇၼႆ ပၼ်ဢုပမႃႇဝႆႉၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၼႄပုင်ႇတႅၵ်ႈ မၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၵႂႃႇၼႆ။ ၼႆႉသမ်ႉ ၼႆႉၵေႃႈ ႁၢမ်းၼမ်ႉ ဢမ်ႇမီးၼမ်ႉၵိၼ်၊ သမ်ႉၵႂႃႇႁၼ် ဢွၵ်းလွၵ်းတိၼ်ၵႂၢႆး ႁဝ်းဝႃႈၼႆ။ တေဝႃႈ ဢဝ်ၵွၵ်းၼႆႉ တၵ်းၼႆၵေႃႈ သမ်ႉပဵၼ်ဢီႈသင်လႃႇ၊ မၼ်းတေၶုၼ်ႇၸႃႉ။ ဢွၵ်းလွၵ်းတိၼ်ၵႂၢႆးၼႆႉ ၼမ်ႉဢၼ်မီးၼႂ်း ဢွၵ်းလွၵ်းတိၼ်ၵႂၢႆးၼႆႉ မၼ်းၵႂၢင်ႈ မၼ်း ၵႄႈပႃး မီးဢိၼ်ႈဝႆႉႁိုဝ်လႃႇ။ ပေႃးဢဝ်ၵွၵ်းၼႆႉ တၵ်းဝႆႉၼႆၸိုင် သွင်ၵူမ်ႈမူတ်း သွင်မၼ်းၶုၼ်ႇမူတ်းဢဝ်ႁိုဝ်လႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ တေဝႃႈ ဢဝ်မိုဝ်းၼႆႉ ဝၵ်ႉၵိၼ်ၼႆၵေႃႈ သမ်ႉၸၢင်ႈတႄႉတႄႉ တေလႆႈႁဵတ်းၵိၼ်လႃႇ။ ၼင်ႇႁိုဝ် သမ်ႉပေႃးတေလႆႈၵိၼ်ၼမ်ႉသႂ်ၼႆႉ တေလႆႈၵူမ်ႈသေ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝူဝ်းၵႂၢႆး လႆႈၵိၼ်ၵူၺ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ပိူင်လူင်မၼ်းတႄႉ လူဝ်ႇလႆႈၵိၼ်ၼမ်ႉႁင်းၵူၺ်းလႃႇ၊ ၼမ်ႉမၼ်းသႂ်ၵူၺ်းၼႃႇ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၼႆႉပဵၼ်ဢုပမႃႇ ဢၼ်ပဵၼ်မၢႆသၢမ်ၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ မၢႆသီႇၼႆႉ သမ်ႉႁဵတ်းပၼ်ဢုပမႃႇဝႆႉ ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ ဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၵႂႃႇၼႆႉ လုၵ်ႉဢဝ်တီႈဝၢၼ်ႈၼႆႉသေလႄႈ ၵႂႃႇတီႈဝၢၼ်ႈပုၼ်ႉၼႆႉ ၵႂႃႇတူၵ်းၺႃးတီႈၶိုင်ႈၵၢင်မၼ်းလီလီ။ ၵူၼ်းၵေႃႉၼႆႉ ၼမ်ႉၵေႃႈဢမ်ႇမီးဢေႃႈ၊ ဢႃႇသႃႇတႃႇတေလဵင်ႉသၢႆၸႂ်ၼႆၵေႃႈဢမ်ႇမီးဢေႃႈ။ သမ်ႉပဵၼ်တၢင်းပဵၼ်ဝႆႉၼႆႉၼႃႇ၊ သမ်ႉပဵၼ်တၢင်းပဵၼ်ဝႆႉၼႆႉ။ တႃႇတေၵႂႃႇတၢင်းပုၼ်ႉၼႆၵေႃႈ သမ်ႉၵိုတ်းၵႆဝႆႉၼႃႇ၊ ၵႂႃႇတၢင်းပုၼ်ႉၼႆၵေႃႈ သမ်ႉၵိုတ်းၵႆဝႆႉ၊ တေၶိုၼ်းမႃးတၢင်းလင်ၼႆၵေႃႈ ၵႆဝႆႉ တူၵ်းၺႃးၵၢင်လီလီ။ သမ်ႉမီးၵူၼ်းၵေႃႉဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်း ႁႂ်ႈမႃးႁၼ်မၼ်း၊ မႃးႁၼ်သေ ဢေႃႈ မႃးဢဵတ်းလူ ပဵၼ်ၸႂ်ၵရုၼႃႇၼိူဝ်မၼ်း ပဵၼ်ၸႂ်ၵရုၼႃႇ။ သင်ဝႃႈမီးၵူၼ်းသေၵေႃႉၵေႃႉ ဢဝ်ၶဝ်ႈၼမ်ႉတၢင်းၵိၼ်လႄႈသင် ဢဝ်ဢီႈယႃႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင် မႃးပၼ်မၼ်းၵိၼ်ၼႆ တေလီယူႇၼေႃႈ ၼႆဝူၼ်ႉၸိူင်ႉၼႆ။ ပဵၼ်ၸႂ်ၵရုၼႃႇၼိူဝ်မၼ်း ၸႂ်ဢဵတ်းလူၼိူဝ်မၼ်းသေလႄႈ မၼ်းၵေႃႈပူၼ်ႉၵႂႃႇ။ ၶႂ်ႈဝႃႈတႄႉ ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆ တီႈၼႆႈၼႆႉ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ၵေႃႉမၢႆသီႇၼႆႉ ႁဝ်းမိူဝ်ႈၵႆႈ လွင်ႈလၢတ်ႈ လွင်ႈႁဵတ်းမၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇလီ၊ လွင်ႈလၢတ်ႈမၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇလီ၊ ၸႂ်လီၵေႃႈဢမ်ႇမီး ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ ႁဝ်းသမ်ႉတေလႆႈမေႃဝႆႉၸႂ်။ ဢေႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ မီးၵူၼ်းသေၵေႃႉၵေႃႉ မႃးသင်ႇမႃးသွၼ်မၼ်း ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းသမ်ႉပေႃးတေလွတ်ႈသေ ဢပၢႆႇငရၢႆးၼႆႉ တေလီယူႇၼေႃႈၼႆ တေလႆႈဝႆႉၸႂ်ၸိူင်ႉၼႆဝႃႇ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် ၸွင်ႇမေႃဝႆႉၸႂ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ပေႃး လွင်ႈႁဵတ်းသၢင်ႈမၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇလီ၊ လွင်ႈလၢတ်ႈမၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇလီ၊ ၼမ်ႉၸႂ်မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇလီၼႆ သမ်ႉႁဵတ်းႁိုဝ်ထႅင်ႈ၊ ပႆလၢတ်ႈႁႃမၼ်းထႅင်ႈၸႃႉ။ ၸွင်ႇလၢတ်ႈဢမ်ႇလၢတ်ႈ။ ႁႃႉလူး မၼ်းၼႆႉ လွင်ႈႁဵတ်းသၢင်ႈမၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇလီ၊ ၵႂၢမ်းလၢတ်ႈမၼ်းၵေႃႈ ၶႅင်သိုဝ်ႈလိူၵ်ႈထိူၵ်ႈ ၼႆဝႃႈၼႆႉ။ ၸွင်ႇဝႃႈဢမ်ႇဝႃႈ၊ မေႃၵေႃႈဢမ်ႇမေႃလၢတ်ႈ သမ်ႉပၢႆႈသိူဝ်ႈလိူဝ် ဢမ်ႇမေႃလၢတ်ႈ၊ ၼမ်ႉၸႂ်လီသမ်ႉဢမ်ႇမီးထႅင်ႈ ပႆႇဝႃႈၼႆ ဝႃႈၼႆလႃႈ။ ၸွင်ႇဝႃႈဢမ်ႇဝႃႈ။ တီႈတႄႉၼႆႉ ႁဝ်းယႃႇပေၵႂႃႇဝႃႈ ယႃႇပေၵႂႃႇဝႃႈၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမီးၸႂ်ဢဵတ်းလူၼိူဝ်မၼ်း။ ဢေႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ မီးၵူၼ်းသေၵေႃႉၵေႃႉ မီးသြႃႇသေၵေႃႉၵေႃႉ မႃးလၢတ်ႈသင်ႇသွၼ်ပၼ်မၼ်းလႆႈ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆ မႃးလၢတ်ႈႁႂ်ႈမၼ်းႁူႉ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆ ပွင်ႇဝႃႈ ဢၼ်ဢဝ်ၶဝ်ႈၼမ်ႉတၢင်းၵိၼ်လဵင်ႉမၼ်း မိူဝ်ႈၵႃႈၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ မီးသြႃႇဢၼ်လီ ႁဵတ်းလႄႈ မႃးသင်ႇသွၼ်မၼ်း ပေႃးၼႆၸိုင် တေလီယူႇၼေႃႈ။ ၼႆ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈႁဝ်းႁဵတ်းဢမ်ႇလႆႈ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇႁဵတ်းလႆႈ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆ ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းသမ်ႉပေႃးတေဢမ်ႇမီးၸႂ်ၸိုဝ်ႈၼိူဝ်မၼ်း ၸႂ်ၸႅပ်း ၸႂ်ၸင်းပႅၼ်ႈၼိူဝ်မၼ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းတေလႆႈဝႆႉၸႂ်ၸိူင်ႉၼႆ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် ၸွင်ႇဝႃႈ မေႃဝႆႉၸႂ်ၸိူင်ႉၼႆႁႃႉ။ မေႃဝႆႉဢေႃႈၼေႃႈ။ မေႃဝႆႉ မိူဝ်ႈလႂ်ဝႆႉ မိူဝ်ႈမီးတီႈၵျွင်း။ ပေႃးၶၢတ်ႇတီႈၶိုၼ်းၼေႃႈ ၸွင်ႇတေမေႃဝႆႉႁႃႉ။ မေႃဝႆႉ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် လူဝ်ႇလႆႈမေႃဝႆႉ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ တီႈၼိူဝ်တီႈၵျွင်းၼႆႉၵူၺ်း၊ ႁဝ်းမိူဝ်းၵႂႃႇၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈမေႃဝႆႉၸႂ်ၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ။ ႁဝ်းဝႃႈ မိူဝ်ႈၵႆႈ မၢႆၼိုင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈဢဝ်ဢၼ်လီမၼ်းၵူၺ်းႁိုဝ်လႃႇ။ မၢႆသွင်မႃးၼႆႉၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈတူၺ်းဢၼ်လီမၼ်းၵူၺ်းထႅင်ႈ။ မၢႆသၢမ်မႃးထႅင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်လႂ်မၼ်းၵူၺ်း မၼ်းၵေႃႈမီးၸႂ်လီယူႇဢိတ်းၼႃႇ၊ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈတူၺ်းတီႈၼၼ်ႈၵူၺ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ လွင်ႈႁဵတ်းသၢင်ႈမၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇလီ၊ လွင်ႈလၢတ်ႈမၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇလီ၊ ၵၢမ်ႇလီမၼ်းမီးၼမ်ႉၸႂ်ဢမ်ႇလီဢိတ်းလႃႇၼႆ ႁဝ်းဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းပဵၼ်သင်သုၵ်ႉသၵ်ႉသင်တီႈႁဝ်းၼႃႇ၊ မၼ်းမႃးၼႃႇသင်၊ မၼ်းမႃးပၼ်တၢင်းတုၵ်ႉၶတီႈၸႂ်ႁဝ်းသင်၊ ႁဝ်းလူဝ်ႇမေႃဝႆႉၸႂ်ၸိူင်ႉၼႆ။ ပေႃးႁဝ်းမေႃဝႆႉၸႂ်ၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းလီ။ ဢၼ်ၶေႃႈမၢႆသီႇၼႆႉလႄႈသင် ၵမ်းၼႆႉ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃး ဢၼ်ပဵၼ်ၶေႃႈမၢႆႁႃႈၼႆႉ ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆ မၼ်းၼႆႉ လွင်ႈၵျၢင်ႉၵမ်ၵေႃႈလီ၊ လွင်ႈလၢတ်ႈၸႃၵေႃႈ ၸိုဝ်ႈသႂ်၊ မၢၼ်ႇမႅၼ်ႈၸိုဝ်ႈသႂ်၊ မီးသဵင်မႅတ်ႉတႃႇ သဵင်ၵရုၼႃႇ၊ ၼမ်ႉၸႂ်လီၵေႃႈ သမ်ႉမီးထႅင်ႈ၊ ၸေႇတၼႃႇ ၼမ်ႉၸႂ်ဢၼ်လီၼႆႉ မီးထႅင်ႈ။ ပေႃးႁၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ပေႃးႁဝ်းႁၼ်ပိူၼ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် မွင်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၵေႃႉလႂ်ၵေႃႉႁၼ် ပေႃးႁၼ်ပိူၼ်ႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၵႂႃႇၼႆ ၸွင်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ်ႁႃႉ ဢမ်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ်၊ ႁၢၼ်ႉၸႂ်ဝႃႈ ႁၢင်ႈသဵင်ပႄႉဢေႇလႄႈ ႁႃႉ။ မွင်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ဢၼ်ႁၢၼ်ႉၸႂ်မၼ်းၼႆႉ တေမီးဢေႇ၊ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၸွမ်းတြႃးမၼ်း၊ သၽႃႇဝမၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ။ ဢၼ်ႁၢၼ်ႉၸႂ်ၸွမ်း ဢေႃႈ ၶဝ်ၼႆႉ ၵၢၼ်လီၵုသူဝ်ႇ လွင်ႈႁဵတ်းၶဝ်ၵေႃႈလီတႄႉတႄႉ၊ လွင်ႈႁဵတ်းသၢင်ႈၶဝ်လီမၼ်း ပွင်ႇဝႃႈ ၵၢၼ်လီၵုသူဝ်ႇၶဝ်ႁဵတ်း။ ၵမ်းၼႆႉ လွင်ႈလၢတ်ႈတၢင်းၸႃၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢလူဝ်း မေႃလၢတ်ႈတႄႉတႄႉ မေႃလၢတ်ႈတေႃႇပိူၼ်ႈတႄႉတႄႉ။ ၼမ်ႉၸႂ်လီ ၸေႇတၼႃႇၶဝ်ၼႆႉ သမ်ႉၸိုၼ်ႈၸၢင်ႇတႄႉတႄႉၼႃႇ။ ဢဝ် ၸေႇတၼႃႇၶဝ်ၼႆႉ ၶႅမ်ႉတႄႉတႄႉၼႆႉ။ ၸေႇတၼႃႇၶဝ်ၵေႃႈ သမ်ႉယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ ၸေႇတၼႃႇၶဝ်လီ ၵၢမ်ႇၶဝ်ၼႆႉ သမ်ႉလီထႅင်ႈၼႆႉ ႁၼ်ပိူၼ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ်ၼႆႉ ဢလူဝ်း ႁၼ်မွင်ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ် ၼိူဝ်ပိူၼ်ႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈမီးၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းႁၼ်ၵႂႃႇ ႁဝ်းတေလႆႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမီးလွင်ႈႁၢၼ်ႉၸႂ်ၸွမ်း။ ပိူၼ်ႈမေႃလၢတ်ႈ ၼေႃႈ ပိူၼ်ႈမေႃလၢတ်ႈ လွင်ႈႁဵတ်းသင်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းဢၼ်လီမၼ်း လွင်ႈႁဵတ်းသၢင်ႈလႄႈသင် လွင်ႈလၢတ်ႈလႄႈသင် ၵမ်းၼႆႉ ၼမ်ႉၸႂ်လီၵေႃႈ ပိူၼ်ႈမီးၼႆ။ ဢေႃႈ ပေႃးၶဝ်မီးၸိူင်ႉၼႆၼႆ ၵူၼ်းဢၼ်ယူႇတႂ်ႈႁူမ်ႈၶဝ်ၼႆႉ တေလႆႈၵတ်းယဵၼ်ဢိူဝ်ႈၼႆ ႁဝ်းတေလႆႈဝႆႉၸႂ်ၸိူင်ႉၼႆဝႃႈ။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ၸွင်ႇဝႆႉၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ႁႃႉ ဝႆႉလီလႃႈ တီႈၵျွင်းၼႆႉၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ တေလႆႈဝႆႉၸိူင်ႉၼႆဝႃႈ။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ႁဝ်းၵႂႃႇႁၼ်ပိူၼ်ႈ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆ ဢေႃႈ ၵူၼ်းဢၼ်ယူႇႁိမ်းၵိၼ်ၸမ်ၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄးၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင် တေလႆႈၵတ်းယဵၼ်ဢိူဝ်ႈၼႆ၊ တေလႆႈတၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ်ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၶဝ်ဢိူဝ်ႈၼႆ ၼႆ တေလႆႈဝူၼ်ႉၸိူင်ႉၼႆ။ မၢင်ၸိူဝ်းၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇႁၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် ပေႃးႁဝ်းပဵၼ်ၸႂ်ဢမ်ႇၼႃႇလူဝ်ႇပိူၼ်ႈ ပေႃးၼႆၸိုင် မၼ်းမႃးၼႃႇတီႈၽႂ်၊ ၼႃႇတီႈႁဝ်းထႅင်ႈ၊ ၼႃႇတီႈႁဝ်းတိၵ်းတိၵ်းၵၼ်ၼႆႉၼႃႇ။ ၸႂ်ဢမ်ႇၼႃႇလူဝ်ႇပိူၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင် မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇမဵတ်ႉသၢႆး ၶဝ်ႈၼႂ်းတႃယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ်။ မဵတ်ႉသၢႆးၶဝ်ႈၼႂ်းတႃၼႆႉ ၸွင်ႇလီယူႇဢဝ်ႁိုဝ်လႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇလီယူႇၼႆသေတႃႉ ၸွင်ႇမီးႁႃႉ ဢမ်ႇမီးႁႃႉ။ ၸႂ်ဢမ်ႇၼႃႇလူဝ်ႇၼိူဝ်ပိူၼ်ႈၼႆႉ ၸွင်ႇမီး ဢမ်ႇမီး။ တီႈၼိူဝ်ၵျွင်းၼႆႉ ဢမ်ႇမီးၼႃႇ၊ ပဵၼ်ပၢၵ်ႇၼႃႈၽြႃးၶႃႈလႄႈၼေႃႈ။ ၸႂ်ႈႁႃႉ ၸႂ်ႈႁႃႉ။ ႁႃႉ ၵႃႈႁိူၼ်းၵေႃႈ ယႃႇပေႁႂ်ႈမီး၊ တီႈလႂ်ၵေႃႈ ယႃႇပေႁႂ်ႈမီး ၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းမီးၸႂ်ဢမ်ႇၼႃႇလူဝ်ႇၼိူဝ်ပိူၼ်ႈၼႆ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႃႇ၊ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇမဵတ်ႉသၢႆးၶဝ်ႈၼႂ်းတႃ ယူႇယၢပ်ႇတႄႉတႄႉၼႃႇ။ မီးၼိုင်ႈဢိတ်းၵေႃႈ မုၼ်ႈဢွၼ်ႇၼိုင်ႈဢိတ်းလႄႈသင် မဵတ်ႉသၢႆးဢွၼ်ႇၼိုင်ႈဢိတ်းလႄႈသင် ပွင်ႇၶဝ်ႈၼႂ်းတႃၼႆႉ ၸွင်ႇလီယူႇႁိုဝ်လႃႇ။ ႁႃႉလူဝ်း ယၢၵ်ႈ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 ၼႆၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ။ တီႈတႄႉ ႁဝ်းပဵၼ်ၸႂ်ဢမ်ႇၼႃႇလူဝ်ႇၼိူဝ်ပိူၼ်ႈၼႆ မၼ်းမႃးသၢင်ႈတီႈၸႂ်ႁဝ်း၊ ၵူၺ်းၵႃႈႁဝ်းဢမ်ႇႁူႉၼႃႇ၊ ၵူၺ်းၵႃႈႁဝ်းဢမ်ႇႁူႉ။ ၼႆႉ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ႁဝ်းဝႃႈ လၢႆးဝႆႉဝၢင်းၸႂ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် လူဝ်ႇလႆႈႁူႉၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် တူၺ်းပိူၼ်ႈၵမ်းၼႆႉၼႆႉ တူၺ်းဢၼ်လီမၼ်းၵူၺ်း။ ဢၼ်ၸဝ်ႈၶူးလူင်ႁဝ်းဝႃႈ positive thinking ၼႆႉ positive speaking ၼႆႉ positive speech ၼႆႉ လၢတ်ႈႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ဢၼ်လီမၼ်းၵူၺ်း၊ ဝူၼ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ဢၼ်လီမၼ်းၵူၺ်း။ ႁႂ်ႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ၸွင်ႇယေႃးၵီႇၶဝ် ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ မိူဝ်ႈႁဝ်းလၢတ်ႈတေႃႇလုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄးႁဝ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၸွင်ႇႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ၊ ႁဵတ်းႁႃႉ။ ႁဵတ်းၶဝ်ၼႆႉ ဢိတ်းဝႆႉလႃႈ ႁႃႉ။ ႁဝ်းလၢတ်ႈတေႃႇပိူၼ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင်ၼႆႉ ႁဝ်းဝူၼ်ႉၼိူဝ်ပိူၼ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင်ၼႆႉ ႁဝ်းႁၼ်ၶဝ်ႁဵတ်းၽိတ်းၵႂႃႇသေမဵဝ်းမဵဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမေႃပွႆႇဝၢင်းၶႂၢင်း။ ႁဝ်းတူၺ်းဢၼ်လီၶဝ်ႁဵတ်းမႃးၼႆႉၵူၺ်း၊ ယႃႇပေတူၺ်းဢၼ်ႁၢႆႉမၼ်း။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းယူႇတီႈလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ ၸွင်ႇတေၵတ်းယဵၼ်ႁႃႉ ဢမ်ႇၵတ်းယဵၼ်ၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၵႆႈႁဝ်းဝႃႈ ႁႂ်ႈမေႃတူၺ်းၼႆႁိုဝ်လႃႇ၊ ယေႃးၵီႇၶဝ် ၸွင်ႇပႃးမေႃတူၺ်းႁႃႉ ဢမ်ႇပႃးမေႃတူၺ်းဢႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၼႂ်းၵႃႈႁႃႈဢၼ်ၼႆႉ ယေႃးၵီႇၶဝ်ပႆႇႁဵတ်းပေႃးၼႆၸိုင် ၸွင်ႇပႃးမေႃတူၺ်း ဢမ်ႇပႃးမေႃတူၺ်း၊ ပႆႇၶႃႈ ၼေႃႈ။ ႁဝ်းဝႃႈ ၶေႃႈသင်ႇၵႂၢမ်းသွၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၼႆႉၼႆႉ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ်ႁူႉမႃးႁေ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် လႆႈထွမ်ႇလႆႈငိၼ်းလႆႈႁူႉမႃးတင်းသဵင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ်ဢမ်ႇၵျၢင်ႉၼႆ ၸွင်ႇတေလႆႈႁႃႉ ဢမ်ႇလႆႈႁႃႉ။ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင်ၼႆႉ ၵူၼ်းမီးပိၺ်ႇၺႃႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉသူၵေႃႈ ႁႃႉၼႆႉ လၵ်းလႅမ်ၵူႈၵေႃႉ ၵတ်ႉၶႅၼ်ႇၵူႈၵေႃႉ လၵ်းလႅမ်ၵူႈၵေႃႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင် ဢမ်ႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းၶေႃႈသင်ႇၵႂၢမ်းသွၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင်ၼႆႉ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇမွၵ်ႇ မီးသီၵူၺ်း ဢမ်ႇမီးဢၢႆႁွမ်။ ယေႃးၵီႇၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၸွင်ႇမီးဢႃႈ ၸွင်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ၊ ၸွင်ႇမီးဢၢႆႁွမ်ဢႃႈ မီးဢၢႆႁွမ်ဢႃႈ၊ ၸွင်ႇမီးႁႃႉ ဢမ်ႇမီး။ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းၺၢၼ်ႇလီ လၵ်းလႅမ်သႅမ်ၵႃႈယူႇ ဢမ်ႇႁဵတ်းၵၢၼ် ဢမ်ႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းတြႃး ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင်ဝႃႈ ဢမ်ႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းၶေႃႈသင်ႇၵႂၢမ်းသွၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင်ၼႆႉ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇမွၵ်ႇ မီးသီယူႇ ၵူၺ်းၵႃႈ သီမၼ်းတႄႉ ႁၢင်ႈလီ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းဢမ်ႇမီးဢၢႆႁွမ်မၼ်းဝႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ လဵပ်ႈႁဵၼ်းယဝ်ႉ ၵၢၼ်တြႃးၼႆႉၼႃႇ လဵပ်ႈႁဵၼ်းယဝ်ႉ ၵူၺ်းၵႃႈ သမ်ႉဢမ်ႇၵျၢင်ႉၵမ်ၸွမ်း ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင်ၼႆႉ သမ်ႉမိူၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ႁူင်းတူၺ်းလိၵ်ႈ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် ၶႂ်ႈပဵၼ်ႁူင်းတူၺ်းလိၵ်ႈဢႃႈ၊ ၸွင်ႇၶႂ်ႈပဵၼ်ႁႃႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈပဵၼ်။ ႁဵတ်းသင်လႄႈဝႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ႁူင်းတူၺ်းလိၵ်ႈလႃႇ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင်ၼႆႉ ႁူင်းတူၺ်းလိၵ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈဢဝ်ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈလွင်ႈၼႆႉ ၵႂႃႇဝႆႉၼႂ်းၼၼ်ႉ ၸွင်ႇမၼ်းႁူႉႁိုဝ်လႃႇ၊ ပိူၼ်ႈဝႆႉသင်လၢႆလၢႆၼႆႉ ၸွင်ႇမၼ်းႁူႉ ဢမ်ႇႁူႉ၊ ဢမ်ႇႁူႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ပေႃးၼၼ် ႁဝ်းလဵပ်ႈႁဵၼ်းဢဝ်တြႃးၼႆႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းဢမ်ႇၵျၢင်ႉၵမ်ၸွမ်း ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင်ၼႆႉ ၸွင်ႇတေလႆႈႁႃႉ ဢမ်ႇလႆႈ၊ ၸွင်ႇတေႁူႉဢရသႃႇႁိုဝ်လႃႇ။ ႁဝ်းဝႃႈမိူၼ်ၸိူင်ႉ ႁူင်းတူၺ်းလိၵ်ႈ ႁဝ်းဝႃႈမိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႆႉသင်ၼႆႉ ဢဝ်ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်ၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်လမ်ႇလွင်ႈမၼ်းလၢႆလၢႆ၊ ၸွင်ႇႁူႉဢရသႃႇမၼ်း။ ယေႃးၵီႇၶဝ် ၸွင်ႇဝႃႈႁူႉဢရသႃႇတြႃး ႁူႉၼႃႇ ႁူႉတီႈၼႆႈတႄႉ ႁူႉတီႈလဵဝ်ၼေႃႈ။ ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်ႁူႉဢရသႃႇတြႃးၼၼ်ႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင် ထမ်ႇမပီႇတိ သုၶင်ႇ သေႇတိ ၼႆႉ ယူႇၸွမ်းတြႃးၼႆႉ တိုၼ်းၵတ်းယဵၼ်တႃႇသေႇ။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆႉ ၸွင်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ်ႁႃႉ ဢမ်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ်ႁႃႉ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းသိူဝ်းၸႂ်ၸွမ်း ပဵၼ်ပီႇတိၸွမ်းတြႃးၼႆႉ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ ယူႇတီႈလႂ်ၵေႃႈ မၼ်းတိုၼ်းသိူဝ်းသႃႇၼႃႇ။ ထမ်ႇမပီႇတိ သုၶင်ႇ သေႇတိ ၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းသိူဝ်းသႃႇတႃႇသေႇ ၵတ်းယဵၼ်တႃႇသေႇ။ ၼႆႉ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ်သမ်ႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆ ၵတ်းယဵၼ်ၶႃႈဢေႃႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ မိူဝ်ႈမီးတီႈလႂ်ၵူၺ်း၊ ဢၼ်ဝႃႈႁူႉတြႃး ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မီးမိူဝ်ႈလႂ်ၵူၺ်း၊ မီးတီႈၵျွင်း။ ပေႃးမိူဝ်းၵႂႃႇ ၸွင်ႇၵျၢင်ႉဢဝ်လႃႇ၊ ဢမ်ႇၵျၢင်ႉဢဝ်။ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ၊ ပေႃးဝႃႈပီႇတိ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇတုမ်ႇၶီႈၼိူဝ်ႉၵီႈၼႆႉ ၵီႈမႃးပဵၼ်ပွၵ်ႈဝႆႉႁိုဝ်လႃႇ။ ၵီႈဢဝ်ႁႂ်ႈၶိုၼ်းႁၢႆၵႂႃႇၶိုၼ်းၸႃႉၼႆႉ။ ဢၼ်ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ်ဢႃႈ ပွင်ႁႃႉ တြႃးၵျၢင်ႉႁႃႉ ဢမ်ႇၵျၢင်ႉ ၵျၢင်ႉၶဝ် မိူဝ်ႈလႂ်ၵူၺ်း မိူဝ်ႈတီႈၵျေႃႇ ၸွင်ႇသိူဝ်းၸႂ်ၸွမ်းႁႃႉ ဢမ်ႇသိူဝ်းၸႂ်ၸွမ်းဢႃႇ ၵၢၼ်တြႃးၼႆႉ။ သိူဝ်းၸႂ်ၸွမ်းၶဝ်။ ဢရသႃႇတြႃးၼႆႉ ၸွင်ႇႁူႉႁႃႉ ဢမ်ႇႁူႉႁႃႉၼႆႉ ႁူႉၶဝ် ၸွင်ႇဝႃႈႁႃႉ ဢမ်ႇဝႃႈ ႁူႉဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် ဢရသႃႇတြႃး မိူဝ်ႈလဵဝ်ဝႆႉဢႃႈ ၵတ်းယဵၼ်ဝႃႈ ၵတ်းယဵၼ်ႁႃႉ ဢမ်ႇၵတ်းယဵၼ်ၼႃႇ ၵတ်းယဵၼ်ၶဝ်ၼႆၼေႃႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းဝႃႈ ၵတ်းယဵၼ်ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၵတ်းယဵၼ်တီႈၼႆႈၵူၺ်းၼႆႉ တီႈလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ မၼ်းၵတ်းယဵၼ်ၼႆႉ ၵူၼ်းယူႇၸွမ်းတြႃး ၵတ်းယဵၼ်ႁႃႉ ဢမ်ႇၵတ်းယဵၼ်။ ပေႃးၼၼ် ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် တေလႆႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ တေလႆႈၸွမ်းတြႃးၼေႃႈ။ ပေႃးၼၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ လုၵ်ႈလၢင်းၵၢင်တႁဝ်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ၸွင်ႇႁဝ်းသေႃႇသူၼ်းႁႂ်ႈၶဝ်လဵပ်ႈႁဵၼ်းၵၢၼ်တြႃးၶႃႈ။ သေႃႇသူၼ်းႁႃႉ ဢမ်ႇသေႃႇသူၼ်း သေႃႇသူၼ်းၶဝ် ၸွင်ႇၶဝ်သမ်ႉႁဵတ်းႁိုဝ်လႃႇ ႁႃႉ။ ဢၼ်ပဵၼ်ႁူင်းႁဵၼ်းထမ်ႇမၼႆႉ ၸဝ်ႈတေယွၼ်းလၢတ်ႈၼႄ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ်ဢိတ်းၼိုင်ႈ။ ႁူင်းႁဵၼ်းထမ်ႇမၼႆႉ ထမ်ႇမသၵူး ႁူင်းႁဵၼ်းထမ်ႇမၼႆႉ မၼ်းလုၵ်ႉမႃးတီႈမိူင်းသီႇႁူဝ်ႇ လုၵ်ႉမႃးတီႈမိူင်းသီႇႁူဝ်ႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၸဝ်ႈၶူးသီႇရိႁဝ်းၶဝ် ၸဝ်ႈၶူးပိၺ်ႇၺႃႇသႃႇမိ တၢင်ႉယၢၼ်းႁဝ်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁၼ်မၼ်းမီးၽွၼ်းလီၸိူင်ႉၼႆသေလႄႈ မႃးႁဵတ်းပၼ်ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်း။ လုၵ်ႈလၢင်းၵၢင်တႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈလၵ်းလႅမ်သႅမ်ၵႃႈ ၺၢၼ်ႇလႅတ်းတၢၼ်ႇႁိုဝ်ၵဵဝ်ႇၼႆ ပေႃးဢမ်ႇပႆႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵူၺ်း ႁဝ်းဝႃႈမိူဝ်ႈၵႆႈ မိူၼ်မွၵ်ႇဢၼ်ဢမ်ႇမီးဢၢႆႁွမ် မီးသီယူႇၼႃႇ သီတႄႉႁၢင်ႈလီၵျႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈသမ်ႉဢမ်ႇႁူႉတြႃး ပေႃးၼႆၸိုင် ၸွင်ႇပႃႈလႆႈႁႃႉ ဢမ်ႇပႃႈလႆႈႁႃႉ ၸွင်ႇလီႁႃႉ ဢမ်ႇလီႁႃႉ။ ဢၼ်ပဵၼ်ႁူင်းႁဵၼ်းထမ်ႇမၼႆႉ ၶဝ်သင်ႇသွၼ်ပၼ်လုၵ်ႈလၢင်းၵၢင်တႁဝ်း လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉ ႁႂ်ႈပေႃးႁူႉၶေႃႈသင်ႇၵႂၢမ်းသွၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ၸဵမ်မိူဝ်ႈလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉၼွႆႉၼွႆႉ ပိူၼ်ႈသွၼ်ပၼ် ႁႂ်ႈႁူႉ ၽႃႇသႃႇ ႁႂ်ႈႁူႉသႃႇသၼႃႇၼႆႉၼႆႉ သႃႇသၼႃႇဢၼ်ႁဝ်းဝႃႈၶႃႈၼၼ်ႉၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈတႃႇၸဝ်ႈႁဝ်းၶဝ်ၵူၺ်း ဢၼ်တေလႆႈပႂ်ႉပႃး သူၵေႃႈႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၵၼ်မူတ်းမူတ်း မီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၵၼ်မူတ်းမူတ်း။ ၼင်ႇႁိုဝ်သမ်ႉပေႃးတေပႂ်ႉပႃးလႆႈလီလီၼႆၼႆႉ ပိူၼ်ႈသင်ႇသွၼ်ၸဵမ်မိူဝ်ႈလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉ။ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၶဝ်ၼႆႉ တႄႇၸႃႉၵိူတ်ႇမႃးၵူၺ်းၼႆႉ ၵႂႃႇဝႆႉတီႈလႂ် ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ တိုၵ်ႉႁႃၵိူတ်ႇမႃးယဝ်ႉႁေ ႁဝ်းဝႃႈယူႇဝႆႉတီႈႁူင်းယႃ လုၵ်ႉဢဝ်တီႈႁူင်းယႃ မိူဝ်းၵႂႃႇတီႈႁိူၼ်း ပႆႇမိူဝ်းၵႂႃႇတီႈႁိူၼ်း ၵႂႃႇတီႈလႂ် ၵႂႃႇလူႇတီႈၵျွင်းၵမ်းလဵဝ်။ ၵႂႃႇလူႇတီႈၵေႇရၼီႇယႃႇၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၸွႆႈမႃးတီႈမိူင်းသီႇႁူဝ်ႇ ပွၵ်ႈၵမ်းသၢမ်။ ၵႂႃႇလူႇၼႆႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆ ၵႂႃႇဢဝ်ၽႅၼ်ႇၼင်ႇသိုဝ်ႇဝႆႉ လူႇဝႆႉ ႁႂ်ႈၶဝ်ဢႃႈ လွင်ႈယုမ်ႇယမ်ၶဝ်ၼႆႉ မီးၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင် ႁႂ်ႈမၼ်းလႆႈထၢတ်ႈၵတ်းထၢတ်ႈယဵၼ်ၼႆႉ ထၢတ်ႈတြႃးၼႆႉဝႃႈ ႁဝ်းၼႆႉသမ်ႉႁဵတ်းသင်ဢႃႈ ယၢၼ်ၸွင်ႇၵႆၵၼ်ႁႃႉ ဢမ်ႇၵႆၵၼ်ၼႃႇ။ ၵိူတ်ႇမႃးၼႆႉ ပေႃးမႃး 1 လိူၼ်ၼေႃႈ မီးဝေႇလႃႇၵမ်းၼၼ်ႉ သမ်ႉဢၢပ်ႇလိူၼ်ပၼ်ၼႆႉ ႁဵတ်းပၼ်ၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉထႅင်ႈႁိုဝ်လႃႇ၊ ၸွင်ႇႁဵတ်းႁႃႉ ဢမ်ႇႁဵတ်းဢႃႈ။ ပိူၼ်ႈၼႆႉသမ်ႉ ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းသမ်ႉပေႃးတေလႆႈထၢတ်ႈတြႃး ၸဵမ်မိူဝ်ႈလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉၼႆႉ ၵႂႃႇလူႇဝႆႉၸိူင်ႉၼႆ။ ႁဝ်းၼႆႉသမ်ႉႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢဝ်မိူဝ်းၵႂႃႇ ပေႃးလႆႈ 1 လိူၼ်ၼႆႉ ဢၢပ်ႇလိူၼ်ပၼ်ၼႆႉၼႆႉ သမ်ႉႁဵတ်းဢၼ်ၵိၼ်ၵျေႃႇၵၼ်ထႅင်ႈ၊ ၸွင်ႇၵိၼ်ၵျေႃႇႁႃႉ ဢမ်ႇၵိၼ်ၵျေႃႇႁႃႉ၊ ၸွင်ႇပႃးႁႃႉ ဢမ်ႇပႃးႁႃႉ။ ႁဵတ်းၼႆထႅင်ႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းမႃးတူၺ်း လၢႆးပိူၼ်ႈလၢႆးႁဝ်းၼႆႉ ၸွင်ႇပိူင်ႈၵၼ်ႁႃႉ ဢမ်ႇပိူင်ႈၵၼ်ၼႃႇ။ ပိူင်ႈၵၼ်ဢေႃႈ။ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၸဵမ်မိူဝ်ႈလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉၼႃႇ။ သူၵေႃႈႁႃႉ ၸိူင်ႉၼႆ သမ်ႉႁဵတ်းသင်လႃႇ။ ထဝ်ႈမႃးၸွင်ႇၵႆႉႁဵတ်း သမ်ႉႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆႉ။ ႁဝ်းဝႃႈႁၢၼ်ႉၸႂ်ၸွမ်း ပျေႃႇၸႂ်ၸွမ်းယူႇၼႃႇ။ ပေႃးႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆႉ သိူဝ်းၸႂ်ၼႃႇ ႁဝ်းဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ သမ်ႉသိူဝ်းမိူဝ်ႈလႂ်ၵူၺ်း မိူဝ်ႈၵျွင်းၵူၺ်းလႄႈၼေႃႈ။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ယႃႇပေႁႂ်ႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် လုၵ်ႈလၢင်းၵၢင်တႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈသေႃႇသူၼ်း ႁႂ်ႈၶဝ်ႁူႉတြႃးၼေႃႈ ႁႂ်ႈၶဝ်ႁူႉၶေႃႈသင်ႇၵႂၢမ်းသွၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ။ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ႁူႉၶေႃႈသင်ႇၵႂၢမ်းသွၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ ၸွင်ႇယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် လူဝ်ႇလႆႈမႆႈၸႂ်ၸွမ်းဝႃႈ ဢုၵ်ႉၸႃႇဢၼ်ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈပၼ်ၶဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်ၼၼ်ႉဢေႃႈၼႃႇ ပဵၼ်ဢၼ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၶေႃႈသင်ႇၵႂၢမ်းသွၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ။ ၶူဝ်းၶွင်ငိုၼ်းၶမ်းၼႆႉ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ပၼ်ၶဝ်ဝႆႉၼမ်ၼမ်ၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈၶဝ်မေႃၸႂ်ႉ ပေႃးၼႆၸိုင် ၸွင်ႇတေပဵၼ်ၽေးတေႃႇၼႃႇၶဝ်။ ၶေႃႈသင်ႇၵႂၢမ်းသွၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းလႆႈသၢင်ႈသႂ်ႇဝႆႉ တီႈၼႂ်းမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်ၶဝ် ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင် ထိုင်တီႈၵမ်းႁဝ်းလႆႈၽၢတ်ႇယၢၼ် တီႈၼႂ်းလေႃးၵႃႉၼႆႉၵႂႃႇ ႁဝ်းတေႃႇႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမႆႈၸႂ်ႁႃႉ၊ လႆႈမႆႈၸႂ်သင်ႁႃႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၸွင်ႇလႆႈမႆႈၸႂ်ႁႃႉ၊ ဢမ်ႇလႆႈမႆႈၸႂ်။ ပေႃးမႃးဝူၼ်ႉတူၺ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉလုၵ်ႈလၢင်းၵၢင်တႁဝ်း မၢင်ၸိူဝ်း ၸိူဝ်းဢၼ်ၵႂႃႇၵၢၼ်ၵႂႃႇၵျွင်းၼႆႉ ၸွင်ႇမီးႁႃႉ၊ ဢမ်ႇမီး၊ မီး။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵႂႃႇ မၢင်ၸိူဝ်းသမ်ႉၵႂႃႇ ပေႃးပိူၼ်ႈၸႂ်ႉၵႂႃႇလူႇၵႂႃႇတၢၼ်းႁႄႉၵႂႃႇၼႆ ၵႂႃႇ ဢလူဝ်း မႅဝ်းၸႂ်မႃး ဢမ်ႇၸႂ်ႈၸိူင်ႉၼႆ သႃႇထု သႃႇထု ႁဵတ်းၼႆၵေႃႈ လူင်းၵျွင်းၵႂႃႇၵူၺ်းလႃႈ။ တမ်ႈပႂ်ႉလူႇၸိူင်ႉပိူၼ်ႈႁိုဝ်လႃႇ၊ ၸွင်ႇပႂ်ႉႁႃႉ ဢမ်ႇပႂ်ႉ၊ ဢမ်ႇပႂ်ႉ။ ဢူဝ်ႈ လူႇၵႂႃႇၼႆႉ ၶီႇသင်ႇၵေႇမႃးဝႆးဝႆး ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ လူႇတွင်း ပေႃးယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ပိုတ်ႇၵႂႃႇၼႆၵေႃႈ ႁိုဝ်လႃႇ၊ ၸွင်ႇပႂ်ႉဢဝ်ၵုသူဝ်ႇ။ ၸိူဝ်ႉၽၼ်းၵုသူဝ်ႇ ဝႃႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၸိူဝ်ႉၽၼ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ၸွင်ႇၶဝ်ႁူႉႁႃႉ ဢမ်ႇႁူႉ။ ဢမ်ႇႁူႉၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ယၢၼ်ၵႆ ၶေႃႈသင်ႇၵႂၢမ်းသွၼ် ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင်ၼႆႉ လွင်ႈဝႃႈၼပ်ႉယမ်ပေႃႈမႄႈၸိူဝ်းၼႆႉ ၸွင်ႇတေမီးႁႃႉ ဢမ်ႇမီးႁႃႉ။ ပေႃႈမႄႈႁဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉလုၵ်ႈလၢင်းပေႃႈမႄႈႁဝ်းၶဝ် ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် မိူဝ်ႈၶဝ်တေၼွၼ်းၼႆႉ ၸွင်ႇၶဝ်ဝႆႈမႄႈႁဝ်းၶဝ် ၸွင်ႇဝႆႈႁႃႉ ဢမ်ႇဝႆႈ။ တေဢွၵ်ႇတႃႈဢွၵ်ႇတၢင်းၼႆႉ ၸွင်ႇၶဝ်လၢတ်ႈႁဝ်းသေၵႂႃႇ ဢမ်ႇလၢတ်ႈ။ လၵ်ႉၵႂႃႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ လၵ်ႉၵႂႃႇႁႃႉ လၢတ်ႈသေၵႂႃႇ မၢင်ၸိူဝ်းၼႆႉ လၵ်ႉၵႂႃႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁိုဝ်လႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၶဝ်ဢမ်ႇႁူႉ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ဢမ်ႇလႆႈႁူႉ ၶေႃႈသင်ႇၵႂၢမ်းသွၼ် ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပေႃးၼႆၸိုင် ဢၼ်တေၽိတ်းဢိူဝ်ႈ ဢၼ်တေထုၵ်ႇဢိူဝ်ႈ လၢႆးဝႆႉဝၢင်းၸႂ် တေၵႂႃႇတင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းၽိတ်းဢိူဝ်ႈ ပေႃးႁဝ်းၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းထုၵ်ႇဢိူဝ်ႈ ပၢႆးဝူၼ်ႉဢၼ်ၼႆႉ ၸွင်ႇၶဝ်မီးႁႃႉ ဢမ်ႇမီး။ ယေႃးၵီႇၶဝ် ၸွင်ႇမီးႁႃႉ ဢမ်ႇမီး မိူဝ်ႈလဵဝ်။ ယေႃးၵီႇၶဝ် တေမီးဢေႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈမႃးၼင်ႈတြႃး လၢႆဝၼ်းယဝ်ႉလႃႇ 7 ဝၼ်းယဝ်ႉလႄႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ဢမ်ႇႁူႉ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင်ၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉႁဝ်းဝႃႈ တေၼွၼ်းၵေႃႈ ၸွင်ႇၶဝ်မေႃဝႆႈႁဝ်း ဢမ်ႇမေႃဝႆႈ။ တေၵႂႃႇၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမေႃလၢတ်ႈ တေၵႂႃႇၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမေႃလၢတ်ႈႁဝ်း။ လုၵ်ႈလၢင်းၵၢင်တဝ်ႈ ဝၼ်းတီႈပုၼ်ႉသမ်ႉ တေၵႂႃႇၼႆႉၵေႃႈ လၢတ်ႈသေၵႂႃႇ ႁၢမ်းဝႆႈပေႃႈမႄႈသေၵႂႃႇၼႆႉၼႃႇ ဝႆႈပေႃႈမႄႈသေၵႂႃႇၼႃႇ ဝႆႈပေႃႈမႄႈသေၵႂႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးၵႂႃႇတီႈၵျွင်းယဝ်ႉ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင်ၼႆႉ ပေႃးၶိုၼ်းတေၶိုၼ်းပွၵ်ႈမႃးတီႈႁိူၼ်းၼႆႉ သမ်ႉဝႆႈသြႃႇသမႃးၶဝ် ဝႆႈတိၼ်ဢဝ်ၼႃႇ ဢဝ်ယုၵ်ႉမိုဝ်းဝႆႈလၢႆလၢႆ ၸိူင်ႉႁဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ဝႆႈတိၼ်ပုၼ်ႉၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈ ဝႆႈတိၼ်။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ပဵၼ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၶိူဝ်းယမ် ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇ ဢလူဝ်း ၵျႃႉတႄႉတႄႉ ၵျႃႉတႄႉတႄႉၼႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉလုၵ်ႈလၢင်းၵၢင်တႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းလၢတ်ႈၵေႃႈ ၸွင်ႇၶဝ်ထွမ်ႇမႃး ဢမ်ႇထွမ်ႇမႃး ဢမ်ႇထွမ်ႇ။ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉၵႂႃႇတၢင်းတူၵ်း ၵႂႃႇတၢင်းလႂ်လႃႇ ၵႂႃႇတၢင်းဢွၵ်ႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈ ၸွင်ႇႁဝ်းယၢမ်ႈထွမ်ႇ ၵႂၢမ်းသင်ႇသွၼ် ပေႃႈမႄႈႁဝ်းမႃး။ သူၵေႃႈ ႁဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၸွင်ႇႁဝ်းယၢမ်ႈဝႆႈ ပေႃႈမႄႈႁဝ်းမႃး။ ဝႆႈမိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈ ဢွၵ်ႇဝႃႇလိူၼ်ႁႃႈၵေႃႈ ႁိုဝ်လႃႇ ၵတ်ႉၵႃႈ တင်းမီးဢွၵ်ႇဝႃႇလိူၼ်ႁႃႈလႃႇ သႃႇႁႃႉ ဢမ်ႇသႃႇ။ သင်ဝႃႈဢမ်ႇမီး ပေႃးၼႆၸိုင် ၸွင်ႇႁဝ်းတေလႆႈဝႆႈဢဝ်ႁိုဝ်လႃႇ ပီၵေႃႈပီလၢႆလၢႆ ဢမ်ႇသႃႇ။ ၵတ်ႉၵႃႈ ၸဝ်ႈမႃးဝူၼ်ႉလႆႈ ဢလူဝ်း ၵတ်ႉၵႃႈ တင်းမီးဢွၵ်ႇဝႃႇလိူၼ်ႁႃႈလႃႇ မိူဝ်ႈႁဝ်းလႆႈဝႆႈပေႃႈဝႆႈမႄႈၼႆႉၼႃႇ။ ပေႃးဢွၵ်ႇဝႃႇမႃးၼႆၵေႃႈ ဢလူဝ်း ၶႃႈၵၼ်ႇတေႃး ၵူၼ်းထဝ်ႈၵူၼ်းၵႄႇၶဝ်ၵေႃႈၼႆႉ လႄႈၶဝ်ၵႂႃႇၼႆႉ ၸႂ်ႉတၢင်းပျေႃႇဝႆႉ မၢင်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႃႇ ၶိုၼ်ႈႁိူၼ်းလူင်းႁိူၼ်း ၶိုၼ်ႈႁိူၼ်းလူင်းႁိူၼ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁႅင်း ပိူၼ်ႈၼပ်ႉယမ်ႁႅင်းတႄႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇႁူႉၼႆႉ ဢလူဝ်း ၼႅတ်ႈၵႂႃႇၼႆႉၼႃႇ ပေႃးတေၸႂ်ႉႁိူၼ်းၼႆႉၼႃႇ သႃႇႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ဢလူဝ်း ၼႅတ်ႈၵႂႃႇ ၶီႇသင်ႇၵေႇဝႆးဝႆး ၼႃႇ ပေႃးတေလႆႈၵႂႃႇႁႃလႄႇထႅင်ႈ တၢင်းၼၼ်ႉၼႃႇ ၼႆၼႃႇ။ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ ဢၼ်ၼႆႉ ၸွင်ႇမႅၼ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇမႅၼ်ႈႁႃႉၼႆ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢွၵ်ႇဝႃႇလိူၼ်ႁႃႈ ႁဝ်းမိူဝ်းၵၼ်ႇတေႃး ပေႃႈမႄႈႁဝ်းၼႆႉ တီႈတႄႉ ပေႃႈမႄႈႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇဝႆႈၶမ်ႈဝႆႈၼႂ်ဢႃႈၼႃႇ ဝႆႈၶမ်ႈဝႆႈၼႂ်။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း တေႃႈၼင်ႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၼင်ႇၼပ်ႉယမ် မႄႈမၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ ၸႂ်ႈႁႃႉ။ သူၵေႃႈဝႃႈၼႆ မီးပေႃႈမႄႈၼႆႉ ၸွင်ႇမေႃၼပ်ႉယမ်ႁႃႉ မေႃၼပ်ႉယမ်။ ဝႆႈလၢႆပွၵ်ႈ လိူၼ်ႁႃႈဢေႃႈ သမ်ႉဢွၵ်ႇဝႃႇ တေလႆႈဝႆႈဢွၵ်ႇၵေႃႈၼေႃႈ သမ်ႉယွမ်းၸႃႉႁႃႉ။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ပေႃႈမႄႈႁဝ်း သြႃႇသမႃး ၵုင်ႇၽြႃး တြႃး သင်ႇၶႃႇ ပေႃႈမႄႈသြႃႇသမႃးၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈ မီးၼႂ်းမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်း တႃႇသေႇ တႃႇသေႇၼႃႇ လူဝ်ႇလႆႈမီးၼႂ်းမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်း တႃႇသေႇ။ ယႃႇပေၵုင်ႇၽြႃး ဢီႈသင်ၼႆႉ ႁုၼ်ႇႁၢင်ႈၽြႃး ႁေႇတုပိတ်ႉၸယေႃးၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈသႂ်ႇဝႆႉတီႈလႂ်၊ သႂ်ႇဝႆႉတီႈလူတ်ႉ ႁူဝ်ၼႃႈလူတ်ႉၶဝ်သေ ပိူၼ်ႈၼႆႉ ၵူဝ်ပဵၼ်ၽေးဝႃႈ ယေႃးၵီႇၶဝ်ဝႃႈ ၵူဝ်ထူပ်းၽေး၊ ႁေႇတုပိတ်ႉၸယေႃး ဢႃႇရမ်ႇမၼပိတ်ႉၸယေႃးၼႆႉ ၵေႃႈသႂ်ႇဝႆႉတၢင်းၼႃႈ ႁႅင်းသႂ်ႇပေႃးၼႆၸိုင် ၵူဝ်ထူပ်းၽေး။ ႁႃႉ ၽြႃးတြႃးသင်ႇၶႃႇ မီးၼႂ်းၸႂ်ၵေႃႈ ထူပ်းဝႆႉဢေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ သင်ဝႃႈ ၽြႃးတြႃးသင်ႇၶႃႇ ပေႃႈမႄႈသြႃႇသမႃး မီးၼႂ်းမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်ၶဝ် တႃႇသေႇတႃႇသေႇပေႃးၼႆၸိုင် ၶႂ်ႈထူပ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇထူပ်းၵေႃႈၼႃႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၼႆႉမီးလႄႈ ပေႃးၵႂႃႇထူပ်းမႃး ဢမ်ႇလႆႈၵၢမ်ႇၶဝ်ၼႆႉ ၵၢမ်ႇႁႆႈတီႈႁႆႈဝႃႈၼႆႉ မႃးၼႆၼႆႉၼႃႇ ႁႆႈၵူၺ်းဢေႃႈ ဢၼ်လီၶဝ်သမ်ႉႁဵတ်းသေပေႃး ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ လွင်ႈဢၼ်ႁဝ်းလူဝ်ႇၼႆႉ ၼပ်ႉယမ်ၽြႃးတြႃးသင်ႇၶႃႇ။ ၽြႃးတြႃးသင်ႇၶႃႇ ႁဝ်းၼပ်ႉယမ်ၽြႃးဢေႃႈ တြႃးဢေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇပႃးသင်ႇၶႃႇၼႆႉ ယတၼႃႇၵျွင်းမႄႈသၢမ်ပိူင်သၢမ်ပႃးၼႆႉ ၸွင်ႇပႃး ဢမ်ႇပႃး မၼ်းႁိုဝ်ၵႂႃႇပႃးလႃႇ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၵႂႃႇႁၼ်ပေႃးၼႆၸိုင် ႁဝ်းၵႂႃႇႁၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉမိူင်းပိူၼ်ႈၼႆႉ ၸဝ်ႈၶဝ် ၶဝ်ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းၸဝ်ႈၶဝ်ၼႃႇ။ ႁဝ်းၵႂႃႇၸွမ်းတႃႈၸွမ်းတၢင်း ပေႃးၶဝ်ႁၼ်ပေႃးၼႆၸိုင် ပေႃးလူင်သင်ႇၵၢၼ်းဢွၼ်ႇပႆလူင်ၵႂႃႇလီ ႁလူဝ်း လႅၼ်ႈမႃးၼႆႉ ၶဝ်ႁၼ် ၶဝ်ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းႁဝ်းၼႆႉၼႃႇ။ လႅၼ်ႈမႃး မႃးႁႂ်ႈသင်ႇၼႆႉ ႁဝ်းယူႇၶဝ်လီ မႃးႁႂ်ႈသင်ႇႁဝ်း မႃးဝႆႈတိၼ်ဢဝ်ၼႃႇ လႅၼ်ႈမႃးဝႆႈတိၼ်ၼႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉသူၶဝ်ႁႃးၸိူဝ်းၼႆႉ သင်ႇၶႃႇသေတူၼ်သေပႃးမႃးတီႈ ႁဝ်းဝႃႈ ၸွမ်းမႃးတၢင်းဝၢၼ်ႈႁႆးၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ႁၼ်ၶဝ်မႃးပိူၼ်ႈၼႆၸိုင် သႃႇထုၼႆႉ ၸွင်ႇမေႃဝႃႈ။ ၶိုၼ်းဝႃႈၼႆႉ တမ်းဝႃႈဢိူဝ်ႈလႃႈ ၸွင်ႇဝႃႈႁႃႉ ဝႃႈယေႃးၵီႇၵေႃႈ ၸွင်ႇဝႃႈၼၼ် တမ်းပႆႇဝႃႈလႃႈ။ ႁဝ်းဝႃႈ လႅၼ်ႈၵႂႃႇဝႆႈၼႃႇ သႃႇထု သႃႇထုၼႆႉ တမ်းဝႃႈၼႆႉ ပေႃးၼၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းဝႃႈ ယတၼႃႇၸဝ်ႈမျၢတ်ႈ သၢမ်ပိူင်သၢမ်ပႃးၼႆႉ ၸွင်ႇမီးၼႂ်းမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်း မီး ၸွင်ႇမီးႁႃႉ မီးဢႃႈ မီးမူတ်းၼႃႇၼႆႉၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၽြႃးတြႃးသင်ႇၶႃႇ ႁဝ်းဝႃႈၸိူင်ႉၼႆဢႃႈ ၽြႃးဢေႇ တြႃးဢေႇ သင်ႇၶႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇႁၼ် ဢၼ်မႅၼ်ႈၸႂ်ႁဝ်းဝႃႈၼႆ ႁဝ်းၵႂႃႇႁၼ်တီႈၵႃႈတီႈၵျွင်း မၼ်းဢမ်ႇမႅၼ်ႈၸႂ်ႁဝ်း ပေႃးၼႆၸိုင် ႁႃႉ ပေႃးဢမ်ႇၶႂ်ႈလူႇၶႂ်ႈလွင်းၵမ်းလဵဝ်ၸႃႉ သွင်ပီၼႃႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၵွႆဢွင်ႇႁိုဝ်လႃႇ ဢၼ်ၼိုင်ႈ ၸွင်ႇၵွႆႁႃႉ ဢမ်ႇၵွႆ ၽွင်းၵႂႃႇဢၼ်ႁဝ်း ယတၼႃႇၵျွင်းမႄႈသၢမ်ပိူင်သၢမ်ပႃးၼႆႉ ၸွင်ႇၸႂ်ႈႁိုဝ်လႃႇၼႆႉ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ သတ်ႉထႃႇႁဝ်းၼၼ်ႉ ၸွင်ႇပဵၼ်ၼိၸ်ႉၸသတ်ႉထႃႇႁဝ်းႁိုဝ်လႃႇ ပဵၼ်ဢေႃႈ ပဵၼ်ဢၼိၸ်ႉၸသတ်ႉထႃႇၵူၺ်းၼႃႇ။ ဢၼိၸ်ႉၸသတ်ႉထႃႇၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ပေႃးမႃးပဵၼ်ၵမ်းပဵၼ်ၵမ်းၼႃႇ သတ်ႉထႃႇယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ၸွင်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ ပေႃးမႃးပဵၼ်ၵမ်းၵူၺ်းႁိုဝ်လႃႇ။ ယႃႇႁႂ်ႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈသင်ႇသွၼ်ပွၼ်ႈပၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉႁဝ်းဝႃႈ ၶေႃႈသင်ႇၵႂၢမ်းသွၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁႂ်ႈလုၵ်ႈလၢင်းၵၢင်တႃႁဝ်းလႆႈႁူႉ ပေႃးၶဝ်ႁူႉၵႂႃႇ လွင်ႈတီႈတႅမ်ႇတီႈသုင် မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ တႃႇတေၼပ်ႉယမ် ယတၼႃႇၵျွင်းမႄႈသၢမ်ပိူင်သၢမ်ပႃး ႁူမ်ႈပႃးပေႃႈမႄႈ သြႃႇသမႃးၸိူဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇလၢတ်ႈၼႄၶဝ်ၵေႃႈ ၶဝ်တေႁဵတ်းၵႂႃႇႁင်းၵူၺ်းဢႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းလၢတ်ႈၶဝ် ၸွင်ႇၶဝ်ႁဵတ်းႁဵတ်း၊ ႁဝ်းတၢင်ႇဢွၼ်ၶဝ်ႁဵတ်းလႄႈ ၶဝ်တေႁဵတ်းၸႃႉ။ ၸွင်ႇႁဝ်းႁဵတ်းၼႄၶဝ်သေပွၵ်ႈ ႁဵတ်းသေပွၵ်ႈယူႇ ႁဵတ်းဢေႃႈဢႃႈ။ ႁႃႉ ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇဝႆႈၼႂ်းမွၼ်ႇႁဝ်း ၶဝ်ၶိင်းမွၼ်ႇႁဝ်းၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ဝႆႈ တိုၼ်ႇႁႃႈၸိူင်ႉႁဝ်းဝၢင်းဝႆႉလႄႈၼေႃႈ။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ယႃႇပေႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်။ ပေႃႈမႄႈႁဝ်း ပေႃႈမႄႈႁဝ်းၼႆႉၼႆႉ မိူဝ်ႈၶဝ်တိုၵ်ႉမီးတီႈၼႂ်းမိူင်းၵူၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇၶတ်းၸႂ် ႁဝ်းလူဝ်ႇၶတ်းၸႂ်တွပ်ႇၵုင်ႇမုၼ်ၵျေးၸူးၶဝ်၊ ႁဝ်းလူဝ်ႇၶတ်းၸႂ်ၼပ်ႉယမ်ဝႆႈသႃၶဝ် တႃႇသေႇတႃႇသေႇ။ တေၵႂႃႇဢွၵ်ႇတႃႈဢွၵ်ႇတၢင်းၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းတေႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်။ ယႃႇပေၵႂႃႇႁွႆႈဝႆႉတီႈၵႃးၼႃႇ၊ ယႃႇပေၵႂႃႇႁွႆႈဝႆႉတီႈၵႃး ႁုၼ်ႇႁၢင်ႈၽြႃးဢေႃႈ၊ ၵႂႃႇႁွႆႈဝႆႉတီႈလႂ်၊ ႁွႆႈဝႆႉတီႈၽြႃး ႁွႆႈဝႆႉတီႈလႂ် တီႈၼၼ်ႈၵေႃႈၵႃးၼႆႉ။ ၽြႃးတြႃးသင်ႇၶႃႇ မီးတီႈၼႂ်းမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်ၼေႃႈ၊ ႁွႆႈဝႆႉၼႆၵေႃႈ ၸွင်ႇတေထူးႁိုဝ်လႃႇ၊ ဢမ်ႇထူးသင်ၼႃႇ။ ၵၢၼ်တြႃးၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇၵျၢင်ႉ ပေႃးၼႆ မီး မၼ်းပဵၼ်ၽွၼ်းလီသင် တွၼ်ႈတႃႇႁဝ်း ပဵၼ်ၵေႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်ၼင်ႇဢိတ်းၼႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင် ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ပဵၼ်တၢင်းပဵၼ်၊ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ပဵၼ်တၢင်းပဵၼ် ပိူၼ်ႈပၼ် ၵႂႃႇၸူးတီႈႁူင်းယႃ ပိူၼ်ႈပၼ်မႃးတၢင်းၵိၼ် ႁဝ်းဝႃႈ တၢင်းတႃႇတေယႃတၢင်းပဵၼ်ႁဝ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈပၼ်မႃးယႃႈယႃ ယႃႈယႃတႃႇၵိၼ် ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် သမ်ႉႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ၵႂႃႇတႃးၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈပၼ်မႃးတႃႇတေၵိၼ် ႁဝ်းသမ်ႉၵႂႃႇတႃး ပိူၼ်ႈပၼ်မႃးယႃႈယႃတႃႇတႃး ႁဝ်းသမ်ႉၵႂႃႇၵိၼ်ၼႆႉ ၸွင်ႇတေတိူဝ်ႉတီႈႁိုဝ်လႃႇ။ မၼ်းတိူဝ်ႉတီႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ယတၼႃႇၵျွင်းမႄႈသၢမ်ပိူင်သၢမ်ပႃး ႁဝ်းၵႂႃႇႁွႆႈဝႆႉလၢႆလၢႆ ပေႃးႁဝ်းႁွႆႈဝႆႉလၢႆလၢႆၵူၺ်းၼႆ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇႁွႆႈဝႆႉတီႈၼႂ်းမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်းၼႆ ၸွင်ႇတေတိူဝ်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆႉ။ တေလႆႈႁွႆႈဝႆႉတီႈလႂ်ဢႃႈ။ ႁွႆႈဝႆႉတီႈၼႂ်းမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်းပုၼ်ႉၼႆႉ ႁေႇတုပိတ်ႉၸယေႃးၼႆႉ ယႃႇပေၵႂႃႇဝႆႉတၢင်းၼႃႈသင်ႇၶေႇႁဝ်းလၢႆလၢႆၵူၺ်းၼႃႇ။ တေလႆႈ ႁဝ်းတေလႆႈၵျၢင်ႉ တေလႆႈၵမ်။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၵွၼ်ႇၼႆ ႁဝ်းႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၵွၼ်ႇ။ သင်ဝႃႈႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၵိူဝ်းယမ်ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇလႄႈ မေႃၵျၢင်ႉၵမ်ၵၢၼ်တြႃး ၵမ်းၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၶေႃႈသင်ႇၵႂၢမ်းသွၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁဝ်းဝႃႈမိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉ ႁဝ်းမေႃတူၺ်းၼႆႉ ၼိၸ်ႉၸတြႃးၼႆႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉဢၼ်ၼိုင်ႈၼႆႉ ပေႃးဢဝ်ထမ်ႇမ မၢၵ်ႇတႃထမ်ႇမၼႆႉသေ လႆႈတူၺ်းၼႆႉ ၵူႈသမ်ႇသႅၼ်းပိူင်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈလူႉလႅဝ်ႁၢႆၵႂႃႇ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမေႃဝႆႉဝၢင်းၸႂ်။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ၸွင်ႇမေႃဝႆႉဝၢင်းၸႂ်ႁႃႉ၊ မေႃဝႆႉဝၢင်းၸႂ်။ ပေႃးလုၵ်ႈလၢၼ်ႁဝ်းလႄႈသင် ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်းလႄႈသင် တၢႆၵႂႃႇၼႆ ႁႆႈၸွမ်းၸႃႉ၊ ႁႆႈပႆႇၸႂ်ႈၼေႃႈ၊ ၸွင်ႇႁႆႈႁႃႉ ဢမ်ႇႁႆႈႁႃႉ။ လူဝ်ႇလႆႈၶတ်းၸႂ်မေႃဝႆႉဝၢင်းၸႂ် ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈၽိုၵ်းတႄႉတႄႉၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇၽိုၵ်းၼႆ မၼ်းဢမ်ႇလႆႈဢႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၵႂႃႇႁၼ် ဢၼ်ဢမ်ႇမိူၼ်ၸႂ်ႁဝ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉၸဝ်ႈဝႃႈမိူဝ်ႈၵႆႈ ၵူၼ်းၼႂ်းလေႃးၵႃႉၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈႁၼ်ၼႆႉ မီးလၢႆၵေႃႉ။ ႁႃႈၵေႃႉၼႆႉ ပဵၼ်ဢီႈသင်လၢႆလၢႆ။ လိုမ်းယဝ်ႉ။ လိုမ်းဢမ်ႇလိုမ်းဢႃႈ။ ႁႃႉ လိုမ်းဢမ်ႇလိုမ်း။ မၢႆၼိုင်ႈၼႆႉ ပဵၼ်သင်ႁဝ်းဝႃႈ။ တၢင်းၵျၢင်ႉၵမ်တႄႉ လီယူႇ၊ တၢင်းလၢတ်ႈမၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇလီ။ ၼႆႉပဵၼ်ၵေႃႉမၢႆၼိုင်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၵေႃႉမၢႆသွင်မႃး သမ်ႉဝႃႈႁိုဝ်လႃႇ ပေႃးၼၼ်။ တၢင်းလၢတ်ႈလီယူႇ၊ တၢင်းၵျၢင်ႉၵမ်သမ်ႉ ဢမ်ႇလီ။ ၵေႃႉမၢႆသၢမ် သမ်ႉဝႃႈႁိုဝ်လႃႇ။ ၸႂ်လီတႄႉ မီးပဵၼ်ပွၵ်ႈပဵၼ်ပွၵ်ႈဝႆႉၼေႃႈ။ မီးပဵၼ်ပွၵ်ႈပဵၼ်ပွၵ်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၵေႃႉမၢႆသီႇလႃႇ၊ ၸႂ် တၢင်းႁဵတ်းၵေႃႈဢမ်ႇလီ၊ တၢင်းႁဵတ်းၵေႃႈဢမ်ႇလီ၊ တၢင်းလၢတ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇလီ၊ ႁဵတ်းသင်လႃႇ။ ၸႂ် ၼမ်ႉၸႂ်လီၵေႃႈ ၸွင်ႇမီး မီး မီး။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉမၢႆလႂ်ၶႃႈ ဝၼ်းၼၼ်ႉ။ ႁႃႉ ၵေႃႉမၢႆႁႃႈ တီႈလဵဝ်ၼေႃႈ၊ ၵေႃႉမၢႆၼိုင်ႈတႄႉ ဢမ်ႇပႃးၼေႃႈ၊ ၵေႃႉမၢႆသွင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပႃး၊ ၵေႃႉမၢႆသၢမ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပႃး၊ ၵေႃႉမၢႆသီႇ ၶႅၼ်းဝႆႉၵႆၵႆဢေႃႈ ၼႆဢေႃႈၼေႃႈ။ ၸႂ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ ဢဝ်ဢၼ်လႂ်လႃႇ၊ ၵေႃႉမၢႆႁႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းၶႂ်ႈပဵၼ်ၵေႃႉမၢႆႁႃႈ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈလႃႇ။ တေလႆႈၵျၢင်ႉ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် တေလႆႈဝႆႉဝၢင်းၸႂ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈမေႃဝႆႉဝၢင်းၸႂ်ၸိူင်ႉၼၼ်၊ ၶတ်းၸႂ်ၽိုၵ်း ႁႂ်ႈမေႃဝႆႉဝၢင်းၸႂ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ပေႃးယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် မေႃဝႆႉဝၢင်းၸႂ် ႁၼ်ၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈမိူဝ်ႈၵႆႈ ႁႂ်ႈမေႃတူၺ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈမေႃတူၺ်းၵူၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ႁႂ်ႈမေႃတူၺ်းၼႆႉ တူၺ်း ဢဝ်မၢၵ်ႇတႃတြႃးသေတူၺ်းၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းမေႃတူၺ်း၊ ဢဝ်မၢၵ်ႇတႃၼႂ်းလေႃးၵၼႆႉသေတူၺ်းၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းမေႃတူၺ်းၼႆႉ။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် သွင်ပႃး ဢၢပ်ႈပႃး မေႃတူၺ်းဢႃႈ၊ မေႃတူၺ်းမိူဝ်ႈလႂ်ၵူၺ်း ၶမ်ႈၼႆႉၵူၺ်းၼႃႇ၊ ၶဝ်ႈတၢင်းလၢႆၸူဝ်ႈမူင်း ၸူဝ်ႈမူင်းၼႆႉၵူၺ်းၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ 8 မူင်းပၢႆယဝ်ႉၼႃႇ ၸႃႉ။ ပေႃးဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ မေႃတူၺ်းဢေႃႈ၊ ယေႃးၵီႇၶဝ် ၶိုၼ်းပႆလုင်းၶႃႈၼႆၵေႃႈ သွင်ဢၢပ်ႈ မေႃတူၺ်းဢႃႈ မေႃတူၺ်းဝႃႈ လိုမ်းၵႂႃႇပႅတ်ႈယဝ်ႉၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈ ႁူဝ်ၶေႃႈတြႃး မၢႆၼိုင်ႈ ၶမ်ႈၼၼ်ႉ ၶမ်ႈဝႃးၼႆႉ ပဵၼ်ဢီႈသင်ဢႃႈ၊ ယေႃးၵီႇၶဝ် ဝႃႈတႄႉလူး။ ပုၼ်ႈၽွၼ်းႁဝ်း ၵၢင်ၼႂ်ၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉဝႃႈႁင် လႆႈယူႇ၊ ၵူၺ်းယႃႇႁႂ်ႈၸူဝ်ႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် သမ်ႉဝႃႈႁင်လႃႇ၊ ႁႂ်ႈမေႃတူၺ်း မေႃတူၺ်းဢဝ်ၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းဢဝ်မၢၵ်ႇတႃႁဝ်းၼႆႉသေလႄႈတူၺ်းၼႆ ပေႃးၼႆသေ ၸွင်ႇမေႃႁႃႉ မေႃႁႃႉ မေႃႁႃႉ မေႃယူႇၼႆ တီႈၼႆႈၼေႃႈ မေႃယူႇ ပွင်ႇယူႇၼႆ ပတ်ႉပတ်ႉၶိုၼ်းပဵၼ်ပူႇယွင်ႇ ၸိူင်ႉၸဝ်ႈဝႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ယႃႇႁႂ်ႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်သေ ႁႂ်ႈသူၵေႃႈႁႃ ႁႂ်ႈႁဝ်းမေႃတူၺ်း ဢဝ်ထမ်ႇမ ဢဝ်မၢၵ်ႇတႃတြႃးၼႆႉသေလႄႈတူၺ်းၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းႁူႉ ႁႂ်ႈႁဝ်းႁၼ် ႁဝ်းမႃးၵျၢင်ႉၵမ်ၵၼ်တြႃးၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းႁၼ် လွင်ႈဝႃႈပဵၼ်လူႉၼႆ ပဵၼ်ဢၼိၸ်ႉၸတြႃး ပဵၼ်တုၵ်ႉၶတြႃး ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတတြႃးၼႆ ဢဝ်မၢၵ်ႇတႃၼႂ်းလေႃးၵၼႆႉသေလႄႈတူၺ်းၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းမိူၼ် ၸိူင်ႉၼင်ႇၵၢင်ၸႂ်ႁဝ်းမူတ်းမူတ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလီမူတ်းမူတ်း ႁႂ်ႈမၼ်းမိူၼ်ၸႂ်ႁဝ်းမူတ်းမူတ်းၼႆ ၸွင်ႇတေပဵၼ်လႆႈႁႃႉ ဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ။ မၼ်းဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈၼႆ။ ႁဝ်းဝႃႈ ဢၼ်ဝႃႈႁႂ်ႈမေႃတူၺ်းၼႆၼႃႇ မၢၵ်ႇတႃလၢႆဢၼ်ၼႃႇ သွင်ဢၼ်။ မၢၵ်ႇတႃၼႂ်းထမ်ႇမၼႆႉသေၵေႃႈဢၼ်ၼိုင်ႈ မၢၵ်ႇတႃၼႆႉသေဢၼ်ၼိုင်ႈ မၢၵ်ႇတႃလေႃးၵၼႆႉသေဢၼ်ၼိုင်ႈ မီးလၢႆဢၼ် လူဝ်ႇလႆႈမေႃတူၺ်း တေလႆႈမေႃတူၺ်းလၢႆဢၼ်ၼႃႇ သွင်ဢၼ်။ ပေႃးဝႃႈ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ်မေႃတူၺ်း ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင်ၼႆ တႃႇတေ တႃႇၽွၼ်းႁဝ်းသၼႃႇၼၼ်ႉလႄႈသင်ၼႆ ပေႃးႁဝ်းမေႃတူၺ်း ၸွင်ႇလီႁႃႉ ဢမ်ႇလီႁႃႉ။ တႃႇႁဝ်းတေယူႇသဝ်းၵႂႃႇတီႈၼႂ်းလေႃးၵ ၸူဝ်ႈၵႃႈႁဝ်းတိုၵ်ႉမီးယူႇ ၼႂ်းသမ်ႇသႃႇရႃႇၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင်ၼႆ ၸွင်ႇတေလီႁႃႉ ဢမ်ႇလီႁႃႉ။ လီယဝ်ႉ ပေႃးမၼ်းလီ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင် ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ၸွင်ႇတေလႆႈၵျၢင်ႉႁႃႉ လႆႈၵျၢင်ႉႁႃႉ လႆႈၵျၢင်ႉဢေႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ၶတ်းၸႂ်ၵျၢင်ႉသေ ဢၼ်လႆႈထွမ်ႇလႆႈငိၼ်းမႃးၸိူဝ်းၼႆႉၼႆ ႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ် ဢပမႃႇတေႇၼ သမႃႇထိတ်ႉထႃႇၼႆ ယႃႇပေလူင်ပေလိုမ်းသေၼႆ ၶတ်းၸႂ်ဢဝ်ၵျၢင်ႉဢဝ်ၵမ် တႃႇယူႇသဝ်း တႃႇၽွၼ်းႁဝ်းမိူဝ်းၼႃႈၼၼ်ႉလႄႈသင် တႃႇတေယူႇသဝ်းၵႂႃႇၼႂ်းလေႃးၵၼႆႉလႄႈသင်ၼႆ ႁႂ်ႈႁဝ်းသူၵေႃႈႁဝ်းႁႃ တီႈတူဝ်လႄႈသင် တီႈၸႂ်လႄႈသင် ႁႂ်ႈမီးလွင်ႈၵတ်းယဵၼ်သိူဝ်းသႃႇ ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်းသေၵမ်းလူၺ်ႈတႃႉ။